ཀུན་མཁྱེན་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས། མི་ཕམ་པདྨ་དཀར་པོའི་ཞབས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། མཆོད་དོ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ་ཟེར། ད་ནཱ་ལས་མར་སྐབས་སུ་བབ་པ། ཆོས་འབྱུང་བསྟན་པའི་པདྨ་རྒྱས་པའི་གི་ཉིན་བྱེད་ཀྱི་ནང་གསེས་ལུ། ཏེ་སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན་པའི་སྐབས་ཀྱི་མཛད་པ་12ཀྱི་ནང་གསེས། ད་ལྟོ་ལོ་དྲུག་དཀའ་བ་སྤྱད་པའི་གི་སྐབས་ཨིན་ལགས། ད་ལོ་དྲུག་དཀའ་བ་སྤྱད་པའི་གི་སྐབས་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་ཏེ་ད་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་གི་དྲང་སྲོང་དེ་ཚུ་ལས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་བསམ་གཏན་སྲིད་རྩེ་གི་བར་དུ་ལུ། ཏེ་འཇིག་རྟེན་པའི་བསམ་གཏན་དེ་ཚུ་མངོན་དུ་གྱུར་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཁོང་གི་འཁོར་ཏེ་དྲང་སྲོང་དེ་ཚུ་ཡང་ཆ་མཉམ་ར་དེ་ལས་ཏེ་དྲང་སྲོང་གཽ་ཏ་མ་གི་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་གི་འོངམ་ད་དེ་ལས་ཏེ་ད་འཁོར་ལེ་ཤ་མང་མང་ཅིག་ད་ང་བཅས་ར་བསམ་གཏན་གྱི་གེགས་ཨིན་མས་ཟེར། ད་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་དྲང་སྲོང་དེ་ཚུ་གིས་སྟོན་པའི་ཏེ་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་ལམ་འདི་གིས་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་མི་ཚུགས་པས། ད་དེ་བ་འདི་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ད་དཀའ་བ་སྤྱད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པའི་གི་བསམ་གཏན་སྒོམ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཐུགས་བཞེད་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་དྲང་སྲོང་དེ་ཚུ་ཆ་མཉམ་ཁོ་གི་ཕྱག་ཞུ་འོངམ་ད་ཏེ་ད་འཁོར་དྲང་སྲོང་མང་མང་ཅིག་ད་ང་གིས་ཏེ་བསམ་གཏན་སྒོམ་མི་བདེན་ཟེར་ ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་སྟེ་གི་སྦེ། དེ་ལས་ད་ཁོ་ར་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱག་ཞུ་མི་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་ལགས། ཀུན་ཤེས་ཀཽཎྜི་ཉ་ན། རླངས་པ་རྟ་ཐུལ་མིང་ཆེན་བཟང་པོ་ཟེར་ཁོང་ལྔ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་ད་ཕར་ཆུ་བོ་ནཻ་རཉྫ་ནའི་འགྲམ་ལུ་ཏེ་ད་དཀའ་བ་སྤྱོད་པར་བྱོན་མི་གི་སྐབས་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ད་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཁོ་རའི་གི་ད་ཀུན་མཁྱེན་གྱི་ཆོས་འབྱུང་བསྟན་པའི་པདྨ་རྒྱས་པའི་ཉིན་བྱེད་ནང་ལུ་ཏེ་མདོར་བསྡུས་ཅིག་གིས་མེད་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། རྟོག་གེ་བ་གདམས་ངག་ཆེ་བར་གྲགས་པ་སྒྱུ་རྩལ་ཤེས་ཀྱི་བུ་རིང་འཕུར་དང་། རིན་ཆེན་གྱི་བུ་ལྷ་ཆོས་ལས། ཅི་ཡང་མེད་དང་སྲིད་རྩེའི་སྙོམས་འཇུག་གི་ཏིང་ངེ་འཛིན་མངོན་སུམ་དུ་མཛད་དོ་ཟེར་ཨ་ནེམ་ཅིག་ར་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཏེ་དང་པ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་དགེ་སྦྱོང་གཽ་ཏ་མ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་འདི་དེ་ལས་ཁོ་རའི་གི་དབུ་སྐྲ་འཁོར་བ་གི་གསེར་རབ་ཏུ་བྱུང་རྒྱལ་སྲིད་སྤངས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་ད་སློབ་དཔོན་མ་བསྟེན་མི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་མཐུན་འཇུག་གི་དབང་དུ་བཏང་པ་ཅིན་ ཏེ་སློབ་དཔོན་མ་བསྟེན་པ་ཅིན་ཏེ་མི་གིས་ཆ་མི་བཞག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ང་བཅས་ར་ཏེ་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་གི་ཡུལ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་བསམ་གཏན་སྒོམ་མི་གི་ད་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་སྒོམ་ཆེན་དྲག་ཤོས་ཏེ་རྟོག་གེ་བ་གདམས་ངག་ཆེ་བའི་གི་ནང་ལས་ཆེ་བར་གྲགས་པ་སྒྱུ་རྩལ་ཤེས་ཀྱི་བུ་རིང་འཕུར་ཟེར་མི་འདི་དང་རིན་ཆེན་གྱི་བུ་ལྷ་ཆོས་ཟེར་མི་འདི་ཨིན་མས་ཟེར་མས་པ། ད་ཨ་ནི་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་དང་པ་སྒྱུ་རྩལ་ཤེས་ཀྱི་བུ་རིང་འཕུར་ལས་ཏེ་བསམ་གཏན་འདི་ཚུ་སྒོམ། དེ་ལས་མཐའ་ར་དེ་ལས་རིན་ཆེན་གྱི་བུ་ལྷ་ཆོས་ལས་ཏེ་ཅི་ཡང་མེད་པ་དང་དེ་ལས་སྲིད་རྩེ་གི་སྙོམས་འཇུག་གི་བར་དུ་ཟེརཝ་ལས་ཏེ་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་སྙོམས་འཇུག་འདི་ཏེ་ད་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་སྒོམ་པ་འདི་ཏེ་སྲིད་པའི་རྩེ་མོ་ལས་རྫོགསཔ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་གི་བར་དུ་ལུ་དེ་ལས་མངོན་སུམ་དུ་མཛད་ཞིནམ་ལས་ད་དེ་གིས་འདི་ངེས་པར་མི་འབྱུང་ངོ་ཟེར་སུན་ཕྱུང་ནུག་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ནཱ་ལས་མར་འདི་ངེས་པར་མི་འབྱུང་ངོ་ཞེས་སུན་ཕྱུང་ནས། དེ་དག་གི་འཁོར་ལྔ་སྡེ་དང་འགྲོགས་ནས་ཆུ་ཀླུང་ནཻ་རཉྫ་ནའི་འགྲམ་དུ་ཕྱིན་ཏེ། ཟས་སྐོམ་བཅད་མཁའ་ཁྱབ་ཀྱི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས་ཏེ་དཀའ་བ་ལོ་དྲུག་སྤྱད་དོ་ཟེར། ད་སྐུ་ཡི་མདངས་ནག་པོ་དང་རིད་པར་གྱུར་པས་དགེ་སྦྱོང་ནག་པོ་ཞེས་སྨྲེང་ངོ་ཟེར། དེ་ནས་ད་ཨ་ནི་མས། ད་ཨ་ནི་ལས་ཏེ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་དང་གཅིག་ཁར་འགྲོགས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་གི་དྲང་སྲོང་འདི་ཚུ་གིས་སྟོན་མི་གི་དེ་ལས་བསམ་གཏན་འདི་གིས་ཏེ་ངེས་པར་མི་འབྱུང་ཟེར་བྱང་ཆུབ་མི་ཐོབ་ཟེར། ད་དེ་ཙམ་ཅིག་གིས་ཏེ་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པར་མི་ནུས་ཟེར། ད་དེ་ཚུ་ཕར་སྤང་བཞག་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་འཁོར་ཆ་རོགས་ད་ཕྱི་དྲོ་བཟུམ་ཅིག་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་ཏེ་ཆུ་བོ་ནཻ་རཉྫ་ནའི་འགྲམ་ལུ་ཏེ་དཀའ་བ་སྤྱོད་པར་བྱོན་བྱོནམ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་དཀའ་བ་སྤྱོད་པར་བྱོན་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ད་ཆུ་བོ་ནཻ་རཉྫ་ནའི་འགྲམ་འདི་ད་ལྟོ་མར་རྡོ་རྗེ་གདན་ལས་ཕར་ང་བཅས་ར་ཕར་བལྟ་སྟེ་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་ཡང་ཕར་མཇལ་བར་འགྱོ་ནི་ཡོད་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་དཀའ་བ་སྤྱད་ས་འདི་ད་ཨ་ནཱ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལས་ཏེ་ནེའུ་གསིང་སྤང་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་དགའ་ཏོག་ཏོ་ཐག་ནགས་ཚལ་གྱིས་བསྐོར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འདུག་ཟེར་མས་པ། ཏེ་དེ་གི་སྐོར་ར་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་གྲོང་ཁྱེར་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐག་རིང་ས་ཡང་མེད། ཐག་ཐུང་ས་ཡང་མེད་པས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་གཟིགས་དོ་བ་ཡི། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་བསམ་གཏན་སྒོམ་པ་ཅིན་ཏེ་བསམ་གཏན་སྒོམ་པའི་གི་གནས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཅིག་ཨིན་མས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཆུ་བོ་ནཻ་རཉྫ་ནའི་འགྲམ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལོ་དྲུག་དཀའ་བ་སྤྱད་ནི་འདི་ཏེ་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་ཨ་ནཱ་ལུ་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ད་དེའི་སྐབས་ལུ་ཐུགས་བཞེད་ག་དེ་སྦེ་གནང་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ལྟོ་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྙིགས་མ་ལྔ་བདོ་གི་དུས་ངན་པ། དེ་ལས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལོག་པའི་གི་ལམ་ལུ་བརྟེན། མུ་སྟེགས་ཀྱི་སྡེ་གིས་ཏེ་ས་ཐམས་ཅད་གང་། དེ་ལས་ཏེ་ད་བསམ་གཏན་སྒོམ་མི་ཟེར་སླབ་ས་ཅིག་རུང་ཡང་ཐར་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པའི་གི་རྒྱུ་མེན་པར་ཞིནམ་ད་ཏེ་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་བསམ་གཏན་ཙམ་ཅིག་སྒོམ། ཏེ་དེ་གིས་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པའི་གི་རྒྱུ་ཨིན་པར་རློམ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ག་ཡང་ར་ཏེ་ད་དོན་དག་མེད་པའི་གི་ཏེ་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པའི་གི་ང་བཅས་ར་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་འདི་མ་བསྒྲུབས་པར་ཞིནམ་ད་ཏེ་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་བསམ་གཏན་ཙམ་ཅིག་ལུ་སྡོདཔ་ཨིན་པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ལུ་ད་ཐར་པ་འདོད་པ་ཅིན་ཐར་པ་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་དེ་ཙམ་ཅིག་གིས་མི་ཐོབ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་ད་དཔེ་སྟོན་པར་བྱ་ཡི་གི་ཆེད་དུ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་ཏེ་དམ་པའི་གི་ཆོས་ཡང་དག་པ་འདི་ཏེ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་འདི་ནང་ལུ་བཏོན་ཏེ་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཏེ་ད་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གི་གོ་འཕང་ལུ་བཀོད་ནི་གི་ཆེད་དུ། གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་མུ་སྟེགས་ཅན། དེ་ལས་ཏེ་དྲང་སྲོང་འདི་ཚུ་གི་རྗེས་སུ་ཞུགས་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ལམ་དམན་པ་དང་ལམ་ལོག་པ་ལས་ཏེ་ཚུར་བཟློག་ཞིནམ་ལས་ཏེ་དེ་ཚུ་གི་ཆེད་དུ་ལུ་དཀའ་ཐུབ་ངོ་མ་འདི་བཏོན། ཏེ་ད་མཁའ་ཁྱབ་ཀྱི་ཏིང་ངེ་འཛིན་སྒོམ་པ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་སྒོམ་དགོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་དཔེ་སྟོན་པར་བྱ་བའི་ཆེད་དུ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ལོ་དྲུག་དཀའ་བ་སྤྱད་ནི་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ལོ་དྲུག་དཀའ་བ་སྤྱད་ནི་འགོ་བཙུགས་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་མར་ལས་ཡར་ད་རུང་བསམ་གཏན་སྒོམ་པའི་གི་རིམ་པ་འདི་ཚུ་ཚེམས་ལ་ཚེམས་གཏད་ཟེར། ད་སོ་གཅིག་གཅིག་གུ་ལུ་སྦྱར་ཏེ་སྒོམ་ནི། དེ་ལས་ལྕེ་རྐན་ལུ་ཡང་སྦྱར་ཏེ་གི་སྒོམ་ནི། དེ་ལས་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་མཁའ་ཁྱབ་ཀྱི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཟེར་མི་འདི་ལས་སྦེ་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་མས། ཏེ་མཁའ་ཁྱབ་ཀྱི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལས་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ད་ཨ་ནཱ་མར་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་དཀའཝ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་སྤྱད་དེ་གི་སྦེ། ཏེ་དཀའཝ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་ཏེ་སྤྱད་དེ་གི་འོང་མི་སྐབས་ལུ་དཀའཝ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཞག་གཅིག་དང་གཉིས་མེན། ཟླཝ་གཅིག་དང་གཉིས་མེན། ལོ་གཅིག་དང་གཉིས་མེན། ཏེ་ལོ་དྲུག་གི་བར་དུ་ལུ་བསམ་གཏན་གྱི་རིམ་པ་འདི་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་མཐར་ཆགས་སུ་སྦེ་ཏེ་མར་ལས་ཡར་སྒོམ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་གི་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་ད་མཛད་པ་12ཀྱི་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོད་ལགས། ལོ་དང་པོ་གཉིས་ལུ་ཆུ་ཐིགས་པ་རེ། ལོ་གཉིས་པ་ལུ་འབྲས་ཉག་མ་རེ། ལོ་གསུམ་པ་ལུ་ཅི་ཡང་མ་བཞེས་ཟེར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཤད་མི་ཅིག་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་དཔེར་ན་ལུ་ཏེ་ད་ལོ་དང་པོ་གཉིས་ལུ་འབྲས་ཉག་མ་རེ། ད་དཔེར་ན་ལུ་ཉིམ་རེ་ཏེ་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ལྟོ་འབྱུང་རྡོག་རེ། ཏེ་བཞེས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་མཛད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་འདི་ལུ་དེ་ལས་ཨ་ནི་བསམ་གཏན་འདི་སྒོམ་ད་ལུ་ཏེ་སྐུ་ཡི་བ་སྤུའི་གི་བུ་ག་འདི་ཚུ་ནང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་རྔུལ་ནག་འདི་ཚུ་མར་བྱུང་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་མར་ས་ཁ་ལུ་འཛགས། ཏེ་མར་ལས་ཡར་རླངསམ་འདི་ཚུ་ཐོན། དེ་ལས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དཀའཝ་སྤྱད། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་ད་ག་དེམ་ཅིག་དཀའཝ་སྤྱད་པ་ཅིན་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཐུགས་ལུ་སྤྲོ་བ་སྐྱེ་སྟེ་གི་སྦེ། དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ཙི་ཅིག་དཀའཝ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་སྤྱད་པ་ཅིན་ཨའོ་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ལཱ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་མ་ཚུགས་པས་ཟེར་བཀོ་བཞག་ད་འབདཝ་སྨོ། ད་དཀའཝ་ཅིག་སྤྱད་པ་ད་རུང་དེ་བ་ལྷག་པའི་གི་དཀའཝ་ཅིག་སྤྱད་དགོ་ནི་མས་ཟེར། ཏེ་དེ་ལས་བསམ་གཏན་སྒོམ་ཡི་སྒོམ་ཡི་ར་སྤྲོ་བ་སྐྱེ་ཅི་སྐྱེ་ཅི་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་གཟུགས་ག་དེམ་ཅིག་སྟོབས་ཤོར་འུ་སྡུག་ཐང་ཆད་ལྟོཝ་བཀྱེས་ཁ་སྐོམ། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་དེ་ཚུ་ལུ་ཐུགས་ཞུམ་པ་ག་ནི་མེད་པར་ཏེ་དེ་ཚུ་ཕར་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ད་དཀའ་བ་དང་དུ་བླངས་ངལ་བ་ཁྱད་དུ་བསད་དེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་ཅི་ཨིན་ཟེར་མས་པ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་པའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བསམ་གཏན་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཡས་འཁོར་གྱི་ཐེམ་སྐས་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་མཛད་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་དང་པོ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཁ་ལས་ཏེ་རྔུལ་ནག་འདི་ཚུ་ཐོན། དེ་ཚུ་མར་ས་ཁར་འཛགས། མར་ལས་རླངསམ་འདི་ཚུ་ཐོན། དཀའ་སྤྱད་ཀྱི་དྲག་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་མྱོང་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་དེ་ལུ་ཞུམ་པ་མེད། ད་རུང་ཡང་བསྐྱར་བརྩོན་འགྲུས་ལྷག་པར་དུ་བསྐྱེད། དེ་ལས་གཉིས་པ་འབད་སྒོ་ལས་ཏེ་བསམ་གཏན་སྒོམ་ནི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་ཟེར་མི་འདི་སྒོམ་དགོ་པ། ཏེ་དབུགས་ཕར་བཏང་ནི་དང་ཚུར་རྔུབ་ནི། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཏེ་སྦྱང་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་འབད་སྒང་ལས་དེ་ལས་ཏེ་རླུང་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་མར་ལས་ཡར་སྦེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཡར་ཏེ་སྤྱི་བོ་ལས་སྦེ་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ལས་ཏེ་མགུ་ཏོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟུག་རྐྱབ། ཏེ་མགུ་ཏོ་གུ་ལས་མར་ལྕགས་ཀྱི་རྫས་བརྡབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཟུག་རྐྱབ་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་དེ་ལུ་ཡང་ཞུམ་པ་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད། དེ་ལས་སྦེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་བསམ་གཏན་རེ་རེ་བཞིན་དུ་སྒོམ་ད་ལུ་དེའི་གི་གྲུབ་འབྲས་ཐོན། དེའི་གི་དངོས་གཞི་བསམ་གཏན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ག་ཅི་ལོ་དངོས་གཞི་ཟེར་ཐོབ་དགོ་པ། བསམ་གཏན་གྱི་ལམ་ངོ་མ་འདི་ཏེ་ཐོབ་དགོ་པས། དང་པ་ཉེར་བསྡོགས་ལུ་ཞུགས། དེ་ལས་བསམ་གཏན་དངོས་གཞི་ཐོབ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་དེ་ལས་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་ཀྱི་ཏེ་སྦྱང་བ་འདི་ཚུ་འབད། དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་ཀྱི་སྦྱང་བ་འདི་ཚུ་འབད་བའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རླུང་བཀབ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རྣམ་ཅོ་གི་ཨ་ནཱ་ཕར་ཏེ་པ་གའུ་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་ལྕགས་ཚད་མིག་བཏང་ཞིནམ་ལས་ད་དཔྱད་དོ་བཟུམ་མའི་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཟུག་དེ་དང་འདྲ་འདྲ་གི་ཏེ་སྐད་མ་འདྲཝ་ཚཝ་ཚིཝ་ཨ་རུ་ཨུ་རུ་ཟེར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ག་དེམ་ཅིག་རྐྱབ་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་དེ་ལུ་ཡང་ཏེ་ཞུམ་པ་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་ ཏེ་དཀའཝ་འདི་ཚུ་སྤྱད། དེ་ལས་བཞི་པ་འབད་སྒོ་ལས་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ད་མར་ལས་ཡར་བསམ་གཏན་རྣམ་པར་བམ་པའི་གི་བསམ་གཏན་ཟེར། རྣམ་པར་བམ་པའི་གི་བསམ་གཏན་འདི་ཚུ་མཐར་ཕྱིན། དེ་ལུ་མཉམ་པར་བཞུགས་པའི་སྒོ་ལས་ཏེ་རླུང་གི་རྒྱུ་བ་འདི་ཚུ་བཀག་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞག་སྟེ་རླུང་ཕར་ཕྱི་ཁར་མ་བཏང་ནང་ཁོག་ནང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཡེབ་སྟེ་གི་བཞག་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གཟུགས་ཀྱི་ནང་ལས་རྩ་དང་དེ་ཚུ་ནང་ལས་གནམ་མེད་ས་ མེད་ཀྱི་ཏེ་ཟུག་རྐྱབ། ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་མར་ལས་ཡར་ཟུག་འདི་ཚུ་མར་ལས་ཡར་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་འདྲིལ་འོང་། ཡར་མགུ་ཏོ་གུ་ཚུན་ཚོད་ཏེ་མ་ན་བའི་ས་འདི་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་རླུང་གི་ནང་ཁོག་ནང་ཡེབ་བཞག། ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་འདི་ལུ་དཔེ་བཞག་པ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གྱི་ཅུ་མགུ་ཏོ་ལྕགས་བཞུ་ནི་གི་ལྕགས་ཀྱི་སྣོད་ཡོད་མི་ཅིག་གིས་ཏེ་ནང་ཁོག་ནང་གི་རྒྱུ་མ་ནང་ཁྲོལ་འདི་ཚུ་གཏུབ་བཀོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཚོར་བ་དྲག་པོ་འོང་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་དེ་ལུ་ཡང་ཞུམ་པ་མ་སྐྱེས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དཀའཝ་སྤྱད། ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་འདི་ལུ་དེ་ལས་ཡར་ལྷ་ཡུལ་33གྱི་ཏེ་བུ་གཅིག་གིས་ཏེ་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་འདི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་ཟེར་ཏེ་ད་ཁོ་གིས་མཐོང་མཐོངམ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་ཁོ་གིས་མཐོངམ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོ་གིས་དེ་ཁ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པའི་གི་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་འདི་དེ་ལས་ཡར་ལྷ་ཡུལ་33ལས་སྐྱེ་བ་ལེན་ཏེ་གི་ཡར་བཞུགས་ནུག་པ། ཏེ་ཁོ་གིས་ཨ་ནི་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ལུ་ཞུ་ཞུཝ་ཨིན་པས། དེ་ལས་ཏེ་མར་ཁྱོད་ཀྱི་བུ་ཏེ་ད་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་འདི་ད་ཨ་ནི་བསམ་གཏན་སྒོམ་དཀའཝ་སྤྱད། ད་གཟུགས་འདི་ཚུ་ཡང་བལྟ་མ་ཚུགས། ཏེ་རྔམ་སི་སི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཡུམ་ཡང་བསད་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་ཡར་33ལས་མར་ཕྱི་རུ་ནམ་ཕྱེད་དེ་ཅིག་ཁར་ཏེ་མར་སོང་། ཏེ་མོ་གི་བུ་འདི་ག་དེ་སྦེ་འབད་དོ་ཨིན་ན་སྨོ། ལྷ་ཡི་བུ་འདི་གིས་སླབ་མི་འདི་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ན་ཟེར། ཏེ་མར་འགྱོཝ་ད་ཨིན་མས་ཟེར་མས། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཧེ་མ་དང་མ་འདྲཝ་སྦེ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དཀའ་སྤྱད་དྲག་པོ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་ས་གཟིགས། ཏེ་ཡུམ་ཐུགས་ཀྱིས་བཟོད་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་ཡུམ་སྤྱན་ཆབ་ཤོར་སྦེ་སྦེ་སྤྱན་ཆབ་ཤོར་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཡུམ་གྱིས་ཏེ་གསུངས་གསུངསམ་མས། ད་མོ་ག་ཅི་ལོ་མོ་རའི་གི་སྲས་ཏེ་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་ལུ། ཝའི་ཏེ་ད་ཁྱོད་ག་དེ་སྦེ་ཟེར་མི་འདི་འབད་འབད་ཟེར་སྨོ། ཧེ་མ་ང་ལུམ་བི་ནིའི་ཚལ་ལུ་ཁྱོད་སྐྱེ་བའི་གི་སྐབས་ནང་ལུ་ཏེ་ཁྱོད་སྐྱེ་བའི་གི་ཐ་མ་ཨིན་ཟེར། ངེ་གི་ཏེ་རྩིབ་མའི་གི་འགྲམ་ནང་ལས་མར་ཐོན་སོང་ཅི། ཏེ་ཕྱོགས་བཞི་ལུ་གོམ་པ་བདུན་བདུན་རེ་སྤོ། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ནི་ང་སྐྱེ་བའི་ཐ་མ་ཨིན་ཟེར། སྐྱེ་མཐའ་གི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཨིན་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་ཡི་ཟེར། དེ་གིས་མ་དོ་བར་དྲང་སྲོང་ནག་པོ་པ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ལུང་བསྟན་མི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཁྱོད་ག་ཅི་ལོ་སངས་རྒྱས་ནི་ཨིན་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་ལུང་བསྟན་ཡི་ཟེར། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་དེ་ཚུ་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་པའི་གི་འདི་ཏེ་ད་ང་དེ་བཟུམ་མའི་གི་མནོ་བསམ་ར་མ་བཏང་ཟེར། ད་ཁྱོད་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་བཟོ་ལྟ་ཨ་ནེམ་ཅིག་གུ་ལྷོད་དེ་ཏེ་དཀའ་བ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྤྱད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ད་ཏེ་ལུང་བསྟན་འདི་ཚུ་ཡང་མི་བདེན་མེན་ན་སྨོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་གིས་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ལུ་ཞུཝ་ཨིན་པས་ལགས། མར་མེ་མཛད་དང་ནག་པོ་ཡི། ལུང་བསྟན་བདག་གིས་གསལ་བྱ་སྟེ། དེ་ཕྱིར་མྱ་ངན་ཁྱོད་མ་བྱེད། རིང་པོར་མི་ཐོགས་སངས་རྒྱས་མཐོང་ཟེར། ད་ཁྱོད་ཚ་གྱང་མ་ལང་ཟེར་ཡུམ་ལུ། མར་མེ་མཛད་ཀྱི་ལུང་བསྟན་མི་དེ་བདེན་པ་ཡིན། དེ་ལས་ཏེ་དྲང་སྲོང་ནག་པོ་གི་ལུང་བསྟན་མི་དེ་བདེན་པ་ཡིན། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་སངས་རྒྱས་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་དཀའཝ་སྤྱད་པའི་ནཱ་ལས་ཕར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡུན་རིང་མི་དགོ། ད་མགྱོགས་པ་ར་ང་སངས་རྒྱས་ནི་ཨིན། ང་སངས་རྒྱསཔ་ད་ལུ་ཁྱོད་ར་བལྟ་སྨ་རེ་ཟེར་ཡུམ་ལུ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་དགའ་ར་སྟེ་ཨའོ་ད་དེམ་ཅིག་ར་འབད་ནི་འདི་ཏེ་ང་བློ་བདེཝ་ཟེར་རུང་ཨ་ནེམ་ཅིག་ར་མེད། ངེ་གི་རེ་བ་རྫོགསཔ་ཟེར་རུང་ཨ་ནེམ་ཅིག་ར་ཨིན་ཟེར། ཏེ་མེ་ཏོག་འདི་ཚུ་གཏོར་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ལོག་ཡར་ལྷ་ཡུལ་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་ལུ་ཏེ་འགྱོ་ཡི་བྱོན་བྱོན་སོང་མི་ལོ་རྒྱུས་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་དེ་ལུ་ད་དགེ་སྦྱོར་གོའུ་ཏ་མ་ཁོ་ར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་ཏེ་དཀའཝ་སྤྱད་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་མཐོང་སྣང་མ་འདྲཝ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 ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་མཇལ་དོ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ད་ད་ལ་ལུ་ཅིག་ག་ཅི་ལོ། དེ་ནང་གི་མཐོང་སྣང་འདི་ཚུ། རྐང་གཅིག་གཙུག་དང་ཙོག་པུར་དུ། གདུང་བ་ལྔ་བརྡུངས་ཁ་སྦུབ་དང་། ཉི་མ་ལྟ་དང་ཚེར་ལྡན་ཉལ། པགས་གྱོན་འདྲེ་མོ་སོགས་སུ་མཐོང་ཟེརཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་རྐངམ་ཡ་གཅིག་ས་ཁར་བཙུགས་ཏེ་གིས་བསམ་གཏན་སྒོམ་མཐོང་། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་མགུ་མཇུག་སྦེ་ཏེ་མགུ་ཏོ་མར་ས་ཁར་བཙུགས་ཏེ་ཨ་ནི་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་གི་བསམ་གཏན་ཨ་ནི་བརྟུལ་ཞུགས་འདི་ཚུ་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་མཐོང་། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་མེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕུ་མེའི་སྦུག་ལུ་འཛུལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འབདཝ། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ག་ཕུ་རྐྱབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་སྡོད་པའི་གི་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་མཐོང་སྣང་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཏེ་བྱུང་བྱུང་ནུག་ཟེར་མས་པ། ད་སེམས་ཅན་རང་རང་སོ་སོ་གི་མཐོང་སྣང་། ཏེ་ཨ་ནི་ལས་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གཟུགས་ཁ་ལུ་ཏེ་སེམས་ཅན་གྱི་པགས་ཀོ་འདི་ཚུ་གྱོན་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གཟུགས་ཁ་ལུ་གོ་ལ་ག་ནི་མ་གྱོནམ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཕར་དང་ཚུར་བྱོན་མི་གི་ཏེ་མཐོང་སྣང་མ་འདྲཝ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་མཐོང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ད་ལས་སྣང་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་མཐོང་དོ་འོང་ནི་འདྲས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་མཐོང་མཐོངམ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ལས་ཏེ་ད་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་གི་རོགས་ལམ་ལུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཀའ་ཐུབ་ཀྱི་ལམ་ལེ་ཤ་འདུག་པ། ཏེ་ཟས་མ་ཟ་བར་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྨྱུང་བ་གནས་པ་ལ་སོགས་པ། དེ་ལས་ཆུ་ཙམ་ཅིག་འཐུང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མུ་སྟེགས་སྐྱེས་བུ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཆུ་ཡི་ཆུ་ཐིགས་པ་རེ་འཐུང་སྟེ་གིས་སྦེ་དཀའ་བ་སྤྱད་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་པ་གི་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་གི་ཁྱད་ཆོས་ག་ནི་མེན་པས། ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་ནང་ལུ་ཨ་ནི་གི་བརྟུལ་ཞུགས་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་འདུག་རོ། དེ་ལས་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་བཞེས་སྒོ་ར་ཟས་རགས་པ་ཟེར་མི་འདི་མ་པ་ལས་མ་ཟ་བར་ཏེ་སྡོད་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ཆ་མཉམ་ཏེ་རོགས་མུ་སྟེགས་པའི་ནང་ལུ་ཡང་འདུག། ད་མུ་སྟེགས་པའི་ནང་ལུ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ང་གིས་ཚར་ཅིག་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཁོང་མུ་སྟེགས་པ་འདི་ཚུ་ཡིད་ཆེས་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དགོ་པས་ཟེར་ཏེ་དེ་ལས་ཟས་རགས་པ་འདི་ཚུ་སྤངས། དེ་ལས་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཏེ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་མུ་སྟེགས་པའི་གི་བརྟུལ་ཞུགས་ལྟར་དུ་སྦེ་མཛད་པས་ཟེར་མས་པ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛདཔ་ད་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་ད་ཉིནམ་རེ་ལུ་ཨ་ནི་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་སྲནམ་ཡོདཔ་སྨོ། སྲནམ་ཕུད་རྡོག་རེ་ཟ། ཏེ་བཞུགས། དེ་ལས་ཡུདཔ་ཅིག་ལས་ད་རུང་སྲནམ་ཕུད་རྡོག་རེ་བཞེས་ནི་དེ་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་བྱ་སྲནམ་ཟེར་ཨ་ནི་དེ་བ་ཆུང་མི་གི་སྲནམ་བཞེས། དེ་ལས་ཡུདཔ་ཅིག་ལས་དེ་བཞག་སྟེ་གིས་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་ལྟོ་ཡི་གི་ཐུབ་ཨ་ཙི་རེ་བཀོལ་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་དེ་བཞེས་པའི་གི་སྐབས་ལུ་དཔེར་ན་ལུ་སྲནམ་བཞེས་པ་ཅིན་སྲནམ་ཕུད་རྡོག་ཅིག་བཞེས་ད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་བཅུད་འདི་མ་ཡལ་གྱི་ནང་འཁོད་ལུ་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་གྱི་ཏེ་ ཟས་མ་བཞེས། ཏེ་ཐུབ་ཅིག་འཐུང་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཐུབ་ཧུབ་ཐེངས་ཅིག་འཐུང་ད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་བཅུད་འདི་མ་ཡལ་གྱི་བར་དུ་ལུ་ཟས་གཞན་མ་བཞེས་པར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བཞུགས་ཏེ་གིས་སྦེ། དེ་ལས་ཏེ་གཟུགས་ཁ་གི་མདངས་ཧེ་མ་ཏེ་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་ཟེར་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྐུ་གཟི་བརྗིད་མཚུངས་པ་མེད་པ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ད་ད་ང་བཅས་གཟུགས་ཁ་གཟུགས་ཀྱི་བཅུད་འདི་ཟས་ཨིན་མས། ཟས་རགས་པ་འདི་ཚུ་སྤངས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་བཞག་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་ད་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་སྐུ་གཟུགས་ཀྱི་མདངས་འདི་ཚུ་ཡང་མར་ཉམས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་འགྱོཝ་ཨིན་ཟེར་མས་པ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་སྦེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་ཏེ་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་ཝའི་ད་དེ་སྦེ་ཏེ་མཛད་མ་ད། ད་སྐུ་ཡི་གི་མདངས་ཡལ་ཏེ་སྐུ་ཡི་གི་མདངས་འགྲུབ་པ་ཅིན་ག་དེ་སྦེ་དྲག་ག་ཟེར། སོ་ལྟ་བུ་ར་ཨ་ཁྱད་མེད། ང་སྐུ་གཟུགས་ལས་མདངས་ཡལ་རུང་ཡལ་ག་ཅི་འབད་རུང་འབད། ང་སྐྱེས་མ་རྙེད་དཀའི་བྱང་ཆུབ་འདི་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་ལུ་ང་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ལཱ་བྱ་བ་མི་བརྩམ་ཟེར། དེ་བཟུམ་མའི་གི་ག་ནི་མ་མཛད་པར་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་བསམ་གཏན་འདི་ར་བསྒོམ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གཟུགས་ཟས་རགས་པ་མེད། གཟུགས་ཁ་ལུ་བཅུད་མེད་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གཟུགས་འདི་ཚུ་སྐམ། དེ་ལས་ཏེ་ད་མགུ་ཏོ་གི་ཨ་ནི་སྦ་ཏྲ་མགུ་ཏོ་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ནི་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཧེ་མ་དབུ་སྐྲ་རལ་པ་ཏེ་གསེར་ཉི་ལི་བ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་བྱེ་བཀོ་ད་ཡི་སྨོ་ཤིག། ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ལས་མགུ་ཏོ་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ནི་སྦེ་སྦ་སྦུག་དག་དོག་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྦོ་ཏོ་ལེ་ཤ་བཅག། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཐལ། ཏེ་སྐུ་རྙིངམ་བཟུམ་ཐལ། དེ་ལས་ཅིག་མིག་ཏོ་འདི་ཚུ་ཕར་ཕར་ཧོ་ཀ་ནང་དོང་ཀོ་ནང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་འཛུལ། དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་འགྱོ། དེ་ལས་ཏེ་ཐ་ན་གཞན་འདི་ལུ་ན་གཟུགས་ཁ་གི་རྩིབ་མའི་གི་སྒྲོ་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་ཕར་ཕྱི་ཁར་ཐོན། རྩིབ་མའི་གི་སྒྲོ་འདི་ཚུ་ཡང་ད་རུང་ཨ་ནི་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་བཟུམ་སྦེ་ཕྲང་སྟེ་མེད་པར་ཡར་དང་མར་ཨ་ནི་སྦེ་ཁྲག་འཁྲུགས་ཐལ། དེ་ལས་ཏེ་ཡར་སྒལ་ཏོ་གི་སྒལ་ཚིགས་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ནི་སྦེ་ཁྲག་འཁྲུགས་ཐལ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་བའི་ལོ་རྒྱུས་མས་ལགས། དེ་ལས་ཡར་བཞེངས་མར་བཞུགས་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་གཟུགས་ཁ་ལུ་བཅུད་མེད་ད་ག་ནི་མེད་པར་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཟས་མ་བཞེསཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ཡར་བཞེངས་པ་ཅིན་བཞེངས་མི་ཟེར་གི། མར་བཞུགས་པ་ཅིན་བཞུགས་པས་ཟེར་ཁ་སྤུ་ཁ་སྤུ་རྐྱབ་གི། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དཀའཝ་རྐྱབ་བཅུག་སྟེ་གི་སྦེ། དེ་ལས་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་ཨིན་ན་འདྲེ་ཨིན་ན་ངོ་མ་ཤེསཔ་ཐལ། རྔམ་སི་སི་ཐལ། དེ་ལས་ཏེ་གདོང་ཁ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཐལཝ་ཆགས། ཨ་ནི་གཡོ་འགུལ་མེད་པར་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བསམ་གཏན་ལུ་བཞུགས་ནི་འདི་གིས་ཏེ་གདོང་ཁ་ལས་མར་ཐལཝ་འདི་ཚུ་ཆགས། དེ་ལས་ཏེ་ཁྲིག་ཁྲི་ར་ཨ་ནི་ཕྱག་གི་གདོང་ཁ་གི་ཐལཝ་འདི་ཚུ་ཕར་དང་ཚུར་ཕྱེ། དེ་ལས་ཏེ་གཟུགས་ཁ་གི་བ་སྤུ་འདི་ཚུ་ཡུདཔ་ཅིག་ལས་ཆ་མཉམ་ཨ་ནི་བ་སྤུ་ཡུདཔ་ཅིག་ལས་རུལ། བ་སྤུ་ཆ་མཉམ་ར་མར་ཏེ་ས་ཁ་ལུ་ཟག་སྟེ་གི་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཧེ་མ་གི་ཏེ་ཁ་དོག་བཟང་པོ་ཟེར་མི་འདི་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པའི་གི་ལུས་ལུ་ཡོད་མི་གི་ལུས་ཀྱི་ལང་ཚོ་དེ་ལས་གཟི་བརྗིད་འདི་ཚུ་ག་ནི་མེད་པར་མར་ཉམས་ཏེ་འགྱོ་ཡི་ཟེར་མས་པ་ཏེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐུ་མདོག་ནག་ཏང་ཏ་ཐལ། དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ཝའི་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ད་ཧ་ལས་ཏེ་དགེ་སྦྱོང་གཽ་ཏ་མ་འདི་ཙ་ཡི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ནག་ཏང་ཏ་ཁམས་ལོག་སི་སི་ཨ་ནི་སྦེ་ཐལ་སོ་ནུག་ཟེར་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་ཏེ་དགེ་སྦྱོང་གཽ་ཏ་མ་འདི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་ནག་ཏང་ཏ་དཔེར་ན་ལུ་ཉ་མང་གུ་ར་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་དོ་རུང་འོང་ནི་མས། ཉ་གནགཔོ་ཅིག་ཨ་ནི་གི་མདོག་དང་འདྲ་ཡི་ཟེར་ལ་ལུ་ཅིག་གིས། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་དེ་ལས་དགེ་སྦྱོང་གཽ་ཏ་མ་འདི་མདོག་ནག་པོ་མས་ཟེར། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་སྔོ་བསངས་ཨིན་མས་ཟེར། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་དམར་སྨུག་ཨིན་མས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་སྦེ་སླབ། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་དགེ་སྦྱོང་ནག་པོ་དགེ་སློང་ནག་པོ་ཟེར་ཏེ་མི་གི་མིང་ར་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བཏགས་ནུག་ཟེར་མས། དེ་ལས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གིས་ཏེ་ད་དེ་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་མཛད་པའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་ད་དེ་ཚུ་གིས་ད་ང་བཅས་ར་དཀའཝ་སྤྱད་པའི་གི་དཔེ་སྟོན་དགོ་པ། ད་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཆེད་དུ་ལུ་ཏེ་དཀའཝ་ཟེར་མི་འདི་སྤྱད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་སྤྱད་དགོ། ཏེ་མ་པ་གཙོ་བོ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ལུ་དཔེ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་སྟོན་སྟོནམ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་དཔེ་སྟོན་པའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་ཏེ་ཚོགས་གཉིས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་སྟོན་པའི་གི་ཆེད་དུ་ལུ་དེ་ལས་ཨ་ཙི་ཙི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་མར་ཉལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་མས། ཚོགས་གཉིས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་སྟོན་པའི་ཟེར་དོ་མས། ད་དེ་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་ང་བཅས་ར་ཏེ་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་། ཏེ་ད་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་མི་གི་ཏེ་སྦྱང་ཐངས་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་སྦྱང་དགོ་ཟེར་ཏེ་དཔེ་ཨ་ནི་སྦེ་སྟོནམ་ཨིན་མས་སྨོ། ད་ཨ་ནི་ལས་སྦེ་ཏེ་ད་ཨ་ཙི་རེ་མར་ཞག་མར་ཨ་ནི་སྦེ་ཉལ་ཏེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་ལུས་མ་རེ། དེ་ལས་ཨིན་མས། ཏེ་ཨ་ཙི་རེ་ད་གཟིམ་ཟེར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ང་བཅས་ར་ང་བཅས་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་མར་ང་བཅས་གདན་ནས་ཕྱག་བཟོ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཉལ་ནི་མེདཔ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཉལ་ནི་མེད། རྡོ་ཏ་ཡོད་པ་ཅིན་རྡོའི་གུ་ར་གཟིམ། ས་ཏ་ཡོད་པ་ཅིན་སའི་གུ་ར་གཟིམ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ཙི་ཙི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཉལ་རནམ་ཅིག་ད་རུང་ཡར་བཞེངས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་བསམ་གཏན་འདི་ར་བསྒོམ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞུགས་པའི་ཨིན་ཟེར་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞུགས་པའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཕར་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་དང་དེ་ཚུ་ལུ་ཏེ་མི་དེ་ཚུ་གིས་ནཱ་ལས་ཕར་སྙན་ཞུ་ཕུལ། ད་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་བཟོ་ལྟ་ཨ་ནི་སྦེ་ཐོན་སོ་ནུག་ལོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་ལོ་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་དང་ཏེ་ཕར་ལས་ཚུར་ལྟ་མི་གི་མི་དེ་ཚུ་བཙུགས་བཞག་དོ་མས་ཚུར། ད་ངེ་གི་སྲས་འདི་ག་དེ་སྦེ་འབད་དོ་ག་ལྟ་ཤིག་ཟེར། ད་བཟོ་ལྟ་ག་དེམ་ཅིག་ཁར་ལྷོད་སོ་ནུག་ག་ལྟ་ཤིག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཏངམ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་འགྱོ་མི་དེ་ཚུ་གིས་ཕར་འགྱོཝ་ད་ར་ཏེ་གནས་ཚུལ་བཟང་པོ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ག་ནི་མེད་པར། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་མས་ཟེར། ད་བཟོ་ལྟ་ཨ་ནི་སྦེ་ཡར་སོང་ཟེར། ད་འབོ་ཏོ་ཨ་ནི་སྦེ་རིལ་དེས་ཟེར། ཏེ་སླབ་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཐུགས་གདུང་། ཁོ་ར་ལུ་སྲས་ཅིག་ཏེ་ད་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོའི་གི་རེ་བ་རྐྱབ་སྡོད་མི་འདི་ད་བཟོ་ལྟ་ཨ་ནེམ་ཅིག་གིས་ཐོན་སོ་ནུག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཕར་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་སླབ་པའི་སྐབས་དེ་ལུ་ད་དགེ་སྦྱོང་གཽ་ཏ་མ་འདི་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་ད་གཞན་འདི་ལུ་ཏེ་ད་གདན་དང་འདི་ཚུ་རྩྭའི་གི་གདན་གུ་སྡོདཔ་མས་ཟེར། རྩྭའི་གི་གདན་གུ་ཉལཝ་མས་ཟེར། ཨ་ནི་སྦེ་ལོ་རྒྱུས་ཕར་སླབ་ཅི། ད་ཕར་ཡོད་མི་གི་བཙུན་མོ་དྲུག་ཁྲི་འཁོར་དང་བཅས་པ་གིས་དགེ་སྦྱོང་གཽ་ཏ་མ་རྩྭའི་གདན་གུ་ཉལ་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཏེ་གདན་དང་གདན་ཆ་བཟང་པོ་འདི་ཚུ་སྤངས་ཏེ་གི་སྦེ་རྩྭའི་གདན་གུ་ཉལ་ནི་ཟེར། ཏེ་ཁོང་ཡང་རྩྭའི་གདན་ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྦེ་ཉལ། དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཏེ་ཚུར་དགེ་སྦྱོང་གཽ་ཏ་མ་གིས་ག་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེས་ཟེར་མི་འདི་ར་ཕར་ཁོང་གིས་འབད་དོ་མས་པ་ཏེ། ཁོ་གིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་དེའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་གྲགས་འཛིན་མ་གི་ཁོག་པ་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་སྲས་སྒྲ་གཅན་འཛིན་འདི་གི་ཁོག་པ་ལུ་འདུག་པ་ཏེ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་གིས་ཝའེ་ད་ཕར་གྱི་གནས་ཚུལ་འདི་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་འོང་ནི་མིན་ནུག། ད་གནས་ཚུལ་འདི་དེ་སྦེ་ར་ཏེ་ནཱ་བཙུནམོ་འདི་ཚུ་ལུ་སླབ་ད་ད་ཁོང་གིས་ཕར་ཁོ་གིས་ག་འབད་ཡི་ཟེར་མི་འདི་ནཱ་ཁོང་གིས་དེ་སྦེ་འབད་སྡོད་དོ་མས། ཏེ་དེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཁོང་ར་འདི་ག་དགོ་མས། ད་ཁོག་པ་ལུ་ཡོད་མི་གི་སྲས་འདི་ལུ་གནོད་འོང་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་རྒྱལ་པོ་གིས་ཏེ་ཕར་ལས་ཚུར་གཏམ་འབག་འོང་མི་ཚུ་ལུ་ཁྱེད་མ་མི་འཛོམས་ས་བཙུན་མོ་འདི་ཚུ་ཡོད་ས་ལུ་ཏེ་མ་སླབ་ཟེར། ཕྲང་ཕྲང་ར་ང་ལུ་སླབ་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད། དེ་ལས་ནཱ་ལས་ཕར་ཏེ་ཕར་ལྟ་བུ་ན་བུ་ར་བརྡ་བསྐྱལ་མི་ཡོད་དོ་མས་པ་ཏེ་སོག་པོ། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ནི་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་གིས་གསང་བའི་སྒོ་ནས་སྦེ་བཞག་པའི་ཟེར་མས། ཏེ་གསང་བའི་སྒོ་ནས་སྦེ་བཞག། ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཁོ་ར་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུགས་གདུང་། ཏེ་མྱ་ངན་མཛད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཕྱི་ལུ་རྣམ་འགྱུར་མ་པ་ལས་མ་སྟོནམ། ཏེ་བཙུན་མོ་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་གཞན་དང་གཞན་སླབ་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞག་སྦེ་སྦེ། དེ་ལས་ཏེ་ད་རུང་དེམ་ཙམ་ཅིག་གིས་ཏེ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་གི་ཏེ་དང་ཐག་མ་ར་མ་ཝའེ་ད་དེ་ཙམ་ཅིག་གིས་ཏེ་བསྐལ་པ་རྙེད་པ་དཀའ་བའི་གི་བྱང་ཆུབ་འདི་མི་ཐོབ་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་བཞེས་སྒོ་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་ད་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ཏིལ་མར་བཞེས་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་འབྲས་ཀྱི་ཁུ་བ་བཞེས་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྲནམ་འདི་ཚུ་བཞེསཔ་མས་པ་ཏེ། ཡུདཔ་ཅིག་ལས་ཝའེ་དེ་སྦེ་མི་བཏུབ་པས་ཟེར། ད་དེ་ཚུ་ཡང་ཕར་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ད་དེ་ལས་ཟས་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འབད་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཟས་ག་གདོང་གུ་མཐོང་མི་འདི་ཟ་ནི་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་ང་བཅས་ར་བུ་ཆུ་གི་ཨ་ཝ་དེ་ལས་བུ་ཆུ་གི་ཆུ་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་འཐུང་སྟེ་གི་སྦེ་དཀའཝ་སྤྱད་ཅི་ཟེར་མས། དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་འཐུང་མི་གི་ཡང་ཚུ་བཞེས་པའི་སྐབས་ལུ་དཔེར་ན་བུ་ཆུ་གི་ཨ་ཝ་ཅིག་བཞེས་ད་པ་ཅིན་དེ་ལས་དེ་ཟ་བཞེས་ཚརཝ་ཅིག་དེ་གི་བཅུད་མ་ཡལ་གྱི་བར་དུ་ལུ་ཏེ་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་གཞན་འདི་ཚུ་མ་བཞེས། བུ་ཆུ་གི་ཆུ་ཅིག་འཐུང་ད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་བཅུད་མ་ཡལ་གྱི་བར་དུ་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་གཞན་མ་ཚུ་མ། དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་གི་དཀའཝ་སྤྱད་སྤྱདཔ་མས་ཏེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་གི་སྦེ་འགྱོ་སྒང་ལས་ཏེ་ད་ཧེ་མ་ཧེ་མ་ལས་རྔམ་སྦེ་ཟ་ཏེ་ཟས་རགས་པ་འདི་ཚུ་སྤང་མི་སྒང་ལས་ད་རུང་དེ་བ་རྔམ་སྦེ་ཧེ་མ་ལས་བ་ཏེ་བཅུ་འགྱུར་གྱི་ཏེ་གཟུགས་རྔམ་མ་སྐམ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ཙི་ཙི་ཏེ་དེ་ལས་མར་ཉལ་དགོ་པའི་གི་དུས་ཚོད་ཐོན་ཏེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་དུར་ཁྲོད་འདི་ཚུ་ནང་འགྱོ། དེ་ལས་ཏེ་རོ་བམ་བམ་འདི་ཚུ་གུ་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་དབུ་བཀལ། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་རྩི་མི་གི་སྒྲོ་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་གུ་ཧེང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཉལཝ་མ་གཏོགས་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་རྐང་ལྕགས་ལག་ལྕགས་སྦེ་མ་པ་ལས་མ་ཉལ་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་དེ་ལས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྐུ་ལུས་ཧེ་མ་བ་རྔམ་སྦེ་ཏེ་ད་ཧེ་མ་ད་ཚར་གཅིག་བ་ཚར་གཅིག་འགྱོ་ཚར་གཅིག་བ་ཚར་གཅིག་འགྱོ། དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་འབད་བའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་ཨ་ནི་དྲང་སྲོང་དགེ་སྦྱོར་གོའུ་ཏ་མ་འདི་ཏེ་རྔམ་སི་སི་ཐལ། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཞུགསཔ་ད་ལུ་ཏེ་གཡུས་ཁ་ལུ་གི་ཨ་ལུ་བཀྲ་མ་ཤིསཔ་འདི་ཚུ་འོང་། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྣམ་ཅོ་གི་དོང་ནང་བ་ཤིང་སྒྲོམ་འདི་ཚུ་བཙུགས། དེ་ལས་ལྷ་པ་གི་དོང་ནང་ལས་ག་ཅི་གུ་ཅི་བཙུགས་འབད་ས་ཅིག་རུང་ག་ནི་མ་མཛད་པར་ཨིན་མས། རྣམ་ཅོ་གི་དོང་ནང་བ་ག་ཅི་བཙུགས་རུང་བཙུགས། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་མར་ཏེ་གསང་བའི་གི་བུ་ག་ནང་ལུ་ཡང་བཤང་ལམ་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་དེ་ལས་ཨ་ནི་ག་ཅི་ར་གཙང་སྒྲོམ་དང་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་བཙུགས་སྦེ་འབད་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་མས། དེ་ལས་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཝའེ་ད་དེ་མི་འདི་འདི་མེན་མས་སྨ་རེ་ཟེར། དེ་དུར་ཁྲོད་ལུ་གནས་པའི་གི་ཤ་ཟ་འདྲེ་ཨིན་མས་ཟེར། ཏེ་ད་དེ་ང་བཅས་མི་འབད་བ་ཅིན་དེ་སྦེ་མི་འོང་ཟེར། ཏེ་གཟུགས་ཁ་ལུ་ཨ་ནི་ཏེ་ཐལཝ་དང་ཀ་ར་འདི་ཚུ་སླ་བསྲེ་གཟུགས་གུ་བཙུགས། དེ་ལས་ཨ་ནི་མི་གཙང་བ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨ་ཝ་དང་ཨ་ནི་བཙོག་པ་ཏེ་ས་སླ་བསྲེ་ཨ་ནི་སྦེ་གཟུགས་ཁར་བཙིར་རུང་དེ་ལུ་ཁོང་ཁྲོ་བ་ལ་སོགས་པའི་གི་རྣམ་འགྱུར་ག་ནི་མེད་པར་དཔེ་བཞག་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་རྡོ་ཕུག་ཅིག་གུ་ལུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་དེ་བཞུགས་པས་གསུངམ་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལོ་དྲུག་ཟེར་མི་འདི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཉིམ་ཚ་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་གྱིབ་མ་ཚུད་དེ་གི་མ་སོང་། ཆརཔ་རྐྱབ་སྟེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཆར་པའི་གི་གདུང་བ་རྐྱབ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་བྱག་ཕུག་དང་ཏེ་ཨ་ནི་རི་ཕུག་འདི་ཚུ་ནང་མ་འཛུལ། སྦུལ་སྦལ་དེམ་འདི་ཚུ་སེམས་ཅན་སྲོག་ཆགས་རྣམ་པ་དང་ཚོགས་པ་སྐུ་ལུ་འོང་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་དེ་ཚུ་ཡང་ཕར་བདའ་སྟེ་མ་བཏང་། དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆབ་གསང་འགྱོ་ཡི་ལོ་མི་གཙང་བ་འབད་ཡི་ལོ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཡར་ལོང་ཨེག་སར་སའིཛ་རྩིས་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཡི་ལོ་ཟེར་ག་ནི་མེད་པར་ག་བུ་སྦེ་འགྱེལ་རུང་གི་ག་གིས་སྦེ་འགྱེལ་རུང་གི་ཁོ་ར་གཡོ་མེད་པར་ཏེ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་ངང་ལུ་བཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་མུ་ཏིག་གི་རིགས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་ག་ཅི་ལོ་མུ་ཏིག་གི་རིགས་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཁོ་གི་ཏེ་རྗེས་སུ་ཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དཔེར་ན་ང་བཅས་ར་བསམ་གཏན་སྒོམ་པའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ཟས་སྲན་མ་ཟ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཆུ་འཐུང་སྟེ་སྒོམ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་མར་དང་སྦྲང་རྩི་བཞེས་ཅི་བཞེས་ཅི་སྦེ་བསམ་གཏན་སྒོམ་ནི། དེ་ལས་ཨོམ་ཐིགས་པ་རེ་འཐུང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་བསམ་གཏན་སྒོམ་ནི། དེ་ལས་ཞག་དྲུག་དྲུག་བཞེས་སྒོ་མ་ཟ་བར་སྨྱུང་གནས་སྦེ་སྡོད་དེ་གི་སྒོམ་ནི། དེ་ལས་ཟས་མ་པ་ལས་མ་ཟ་བར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་སྒོམ་མི་འདི་ཚུ་ཁོ་གིས་མཛད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ཁོ་གི་རྗེས་སུ་ཞུགས་པའི་གི་ཏེ་དྲང་སྲོང་འདི་ཚུ་གིས་མུ་སྟེགས་པ་འདི་ཚུ་གིས་ད་ཨོ་དགེ་སྦྱོར་གོའུ་ཏ་མ་ད་རུང་དཀའཝ་སྤྱདཔ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་དགེ་སྦྱོར་གོའུ་ཏ་མ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱད་དགོ་པས་ཟེར་ཆ་མཉམ་གྱིས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་སྐབས་སུ་ལུ་ཨ་ནི་གི་ལོ་དྲུག་དཀའ་བ་སྤྱད་པའི་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དྲང་ ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་གི་དྲང་སྲོང་ར་ས་ཡ་ཕྲག་བཞི་དང་འབུམ་གཉིས་འབད་མི་ཅིག་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཏུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མཛད་ཅི་ཟེར་མས། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ལྷ་དང་མི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁྲག་ཁྲིག་གྱངས་ཁ་མ་ཆོདཔ་ཅིག་བྱེ་བ་ཕྲག་64་ཏེ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཐེག་པ་གསུམ་གྱི་ལམ་ལུ་ཡར་བཀོད་པ་མཛད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ང་བཅས་ར་ལྷ་མ་སྲིན་སྡེ་བརྒྱད་མི་མ་ཡིན་འབྱུང་པོ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ད་སངས་རྒྱས་ལུ་ཉིན་མཚན་མེད་པར་མཆོད་པ་ཕུལ་སྨོན་ལམ་བཏབ། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལྷ་མི་སྤྱིར་བཏང་གི་ངོ་ནང་ལུ་ཏེ་འགྲོ་བ་མི་ཏེ་ཐུན་མོང་གི་ངོ་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ལོ་དྲུག་དཀའ་བ་སྤྱད་སྤྱད་དེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་མཛད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་ཡ་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ཆོས་ལུ་ཐེག་ཆེན་དང་ཐེག་དམན་ཟེར་གཉིས་ཡོདཔ་སྨོ། ཏེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ལ་མོས་པའི་གི་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འདི་ཚུ་གི་མཇལ་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་སྤྱིར་བཏང་གི་མཇལ་བའི་སྐབས་ལུ་ཁོ་ཨ་ནི་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དཀའཝ་སྤྱད་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཏེ་ཚོར་བ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་མྱོངམ་སྦེ། ད་རུང་ཡང་ས་ལུ་གནས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཁོ་མཇལ་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཁང་པ་བརྩེགས་པའི་གི་ནང་ལུ་བཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་དམ་པའི་གི་ཆོས་རྐྱངམ་ཅིག་ཏེ་བཤད་དེ་གི་སྦེ་མཇལ་བ་ལ་སོགས་པའི་ད་ཨ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ད་མཐོང་སྣང་མ་འདྲཝ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ཟེར་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ལོ་དྲུག་ཚངམ་མས། ཏེ་ག་ལས་ཏེ་ལོ་དྲུག་ཚང་སྦེ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་གིས་ཏེ་ད་ཡར་ཆ་མཉམ་ནམ་མཁའ་གང་བ་བསྡུས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་སྲི་ཁྲིམས་རྐྱབ་སྟེ་ཏེ་སྲི་ཁྲིམས་ཀྱི་དཀའ་ཐུབ་ཁྱོད་ཀྱིས་ཚང་མི་བྱ། བདེ་བ་ལོངས་ལ་ཤཱཀྱའི་བུ་ཟེར་ཏེ་ད་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལས་ཡར་ལྷོང་། དེ་ལས་ཏེ་མཁའ་ཁྱབ་ཀྱི་ཏིང་ངེ་འཛིན་དེ་ལས་ཏེ་ཡར་ལྷོང་མི་ཞིནམ་ལས་ད་ལམ་དམན་པ་དེ་ལས་བཞེངས། ད་སངས་རྒྱས་ནི་གི་དུས་ཚོད་ལུ་བབ་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ད་ཨ་ནི་ལས་ཏེ་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་གིས་དབུགས་དབྱུང་ལུང་བསྟན། ད་ཁྱོད་ཀྱི་དཀའ་ཐུབ་དེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་གིས་བཏུབ་པས་ཟེར། ད་ད་འབདཝ་དཀའ་ཐུབ་རྐྱངམ་ཅིག་གིས་སངས་རྒྱས་མི་ཚུགས་ཟེར། ད་སངས་རྒྱས་ནི་གི་དུས་ཚོད་རན་མི་ད་ང་བཅས་ར་ཟས་དང་དེ་ཚུ་བཞེས་ཏེ་གི་སྦེ་འབད་དགོ་ཟེར། ཏེ་བཀའ་གནངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་ད་དཀའ་བ་རྐྱངམ་ཅིག་སྤྱད་ཞིནམ་གིས་དཀའ་ཐུབ་ཀྱིས་འཚང་མི་རྒྱ་ཟེར་མས་པ་ཏེ། ད་ང་བཅས་ར་བདེ་བའི་གི་ལམ་ལུ་བརྟེན་དགོ་ཟེར། ལམ་བདེ་བ་འཇུག་པ་བདེ་བ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སྤྱོད་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སངས་རྒྱས་དགོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པའི་གི་ལུང་བསྟན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྐུ་ལུས་སྐྱོ་དྲགས་ ཏེ་ད་ཉམ་ཐག་འུ་སྡུག་ཡར་ལོང་མ་ཐེག། ཡར་ལོང་ད་པ་ཅིན་མར་བཞུགས་མ་ཚུགས། ད་ཨ་ནི་གི་ཏེ་སྟོབས་ད་དེ་སྦེ་མི་བཏུབ་པས་སྨ་རེ། ད་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་གིས་ལུང་བསྟན་དོ། ད་ངེ་གི་དཀའ་ཐུབ་འདི་ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྦེ་མཚམས་འཇོག་བཞག་དགོ་པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྐབས་ལུ་གཞན་འདི་ལུ་དབུགས་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཏང་མ་ཚུགས་པས་ཟེར་མས། གཟུགས་ཁ་ལུ་ཏེ་བཅུད་ཟེར་མི་འདི་མ་པ་ལས་མེད་པ་སྐུ་གཟུགས་ལུ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་གོ་ལེ་སྦེ་ཏེ་བཞེས་སྒོ་བཞེས་བཞེསཔ་མས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལྟོ་འདི་ཚུ་ཨ་ཙི་རེ་ཁ་ཟས་རགས་པ་འདི་ཚུ་ཨ་ཙི་རེ་ཨ་ཙི་རེ་དེ་ལས་ཏིལ་གྱི་མར་ཁུ་འདི་ཚུ་གིས་གཟུགས་ལུ་བྱུག། ཆུ་ཨ་ཙི་གི་ཆུ་འཇམ་པོ་འདི་ཚུ་གིས་སྐུ་གཟུགས་ཨ་ཙི་རེ་བྱུག་འབད་བ་ལས་ད་ཁོ་དཀའ་ཐུབ་ལས་ཉམས་སོ་ཡི་ཟེར། ཏེ་ཁོ་རའི་གི་ཆ་རོགས་ཀུན་ཤེས་ཀཽཎྜི་ནྱ་རྟ་ཐུལ་རླངས་པ་མིང་ཆེན་བཟང་པོ་ཁོ་གི་ཆ་རོགས་ལྔ་འདུག་པ་ལགས། ད་ཕྱག་ཞུ་མི་བཟུམ་ཚུ་ཅིག་ཨའོ་ད་འབདན་དགེ་སྦྱོང་གོའུ་ཏ་མ་འདི་ད་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་མེན་སྨ་རེ། ད་ཁོ་བཞེས་སྒོ་ཡང་ཟཝ་མས་ཟེར། ཆུ་ཤོག་ཡང་རྐྱབ་མས་ཟེར། ད་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ཅིག་འབད་དོ་ཟེར། ད་ང་བཅས་ཁོ་དང་གཅིག་ཁར་མི་སྡོད། ཁོ་དཀའཝ་སྤྱད་ཚུགས་པའི་གི་མི་མེན་མས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་དགེ་སྦྱོང་གོའུ་ཏ་མ་ལུ་དད་པ་ལོག། ཏེ་ཁོང་འཁོར་ལྔ་སྡེ་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ཁོ་གི་མཆེད་གྲོགས་འདི་ཚུ་ཏེ་ཁོ་ལུ་དད་པ་ལོག་སྦེ་སྦེ་ད་ཁོ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ཁོ་བསམ་གཏན་གྱི་སྤོང་བ་ལས་ཉམས་སོ་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་ཁོང་ད་དེ་གིས་ད་སངས་རྒྱས་མི་བདེན་ཟེར་སླབ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཁོང་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སྤངས་བཞག་སྦེ་ཏེ་ཕར་ཡུལ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་དྲང་སྲོང་ལྷུང་བ་རི་དྭགས་ཀྱི་ནགས་ཟེར་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་སཱ་ར་ནཱཐ་ཟེར་སླབ་མས་པ་སྨོ། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་འགྱོ་སྟེ་སྡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོང་ལུ་འཁོར་ལྔ་སྡེ་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཧེ་མ་དྲང་སྲོང་ཉོན་མོངས་མེད་པ་དྲང་སྲོང་ནག་པོ་གི་ཚ་བོ་ཏེ་ད་མིས་བྱིན་འདི་ཕར་བཞག་ཡི་པ་ཏེ་ཡུལ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་ལུ་སྨོ་ཤིག། ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་འདི་བདུད་རྩི་ཐོབ་པའི་གི་ཚེ་ན་ཁྱོད་རབ་ཏུ་བྱུང་ཤིག་ཟེར་བཞགཔ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་འཕགས་པ་ཀ་ཏྱ་ཡ་ནས་ཁོང་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་སྡོད་སྡོདཔ་ཨིན་ཟེར་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་སངས་རྒྱས་ནི་གི་དུས་ཚོད་རནམ་མས་ད་ཁོ། ཏེ་སངས་རྒྱས་པར་བྱོན་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ན་ལུ་ཏེ་ད་མར་རྒྱ་གར་གྱི་གྲོང་ཁྱེར་མས་ལགས། སྟེང་གི་སྡེ་དཔོན་གྱི་གྲོང་ཁྱེར་བདེ་ཆེན་ཟེར་བའི་ནང་ལུ་ཏེ་ཞིང་པའི་བུ་མོ་ལེགས་སྐྱེས་མའམ་དགའ་མ་ཟེར་སླབ་པའི་ཟེར་མི་ཨ་ནེམ་ཅིག་དང་ཏེ་སྟོབས་ལྡན་མ་དང་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་དགའ་སྟོབས་མ་ཟེར་སླབ་པའི་ཟེར་ཁོང་བུམོ་གཉིས་ཡོད་པའི་ཟེར་མི་ བུད་མེད་རིན་པོ་ཆེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཏེ་བུད་མེད་ཀྱི་མཚན་ཉིད་ཀུན་ཚང་བ་ལེགས་པའི་གི་ཡོན་ཏན་ཀུན་དང་ལྡན་པ་གཉིས་ཡོད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་གི་བུམོ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ད་ཁོང་གིས་ག་དེ་སྦེ་གོ་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་གི་སྲས་གཞོན་ནུ་སིདྡྷར་ཐ་ཟེར་མི་འདི་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་གི་རྒྱལཔོ་ཐོབ་ཟེར་མི་ཅིག་གོ་ནུག་པ། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་འདི་རབ་ཏུ་བྱུང་སྟེ་གིས་དཀའཝ་སྤྱད་དོ་ཟེར་མི་འདི་ཁོང་གིས་ཧ་མ་གོ་མས། ད་ཨ་ནི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གི་སེམས་ཁ་ལུ་ད་ཁོ་ནམ་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ཐོབ་པའི་གི་ཚེ་ན་ལུ་ཁོང་ཡང་ཏེ་ཁོ་གི་བཙུན་མོ་སྦེ་ཏེ་འབད་ནི་གི་ཏེ་རེ་བ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོད་དོ་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ད་གཞོན་ནུ་སིདྡྷར་ཐ་ཟེར་མི་འདི་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་གི་རྒྱལཔོ་ཐོབ་ད་ལུ་ཏེ་བཙུན་མོ་འབད་དགོ་པ་ཅིན་ད་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་བསག་དགོ་པས་པ་ཏེ། ད་ཨ་ནི་བསོད་ནམས་བསག་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ཁོང་བུམོ་གཉིས་ཀྱིས་ག་དེ་སྦེ་གོ་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ག་མ་ག་ཅི་ལོ་བུམོ་གཉིས་འདི་གི་མིང་འདི་ཞིང་པའི་བུ་མོ་ལེགས་སྐྱེས་མ་ཟེར་སླབ་པས། དགའ་མ་ཟེར་སླབ་མས། གཅིག་འདི་སྟོབས་ལྡན་མ་ཟེར་སླབ་མས། དགའ་སྟོབས་མ་ཟེར་སླབ་མས། ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་ག་དེ་སྦེ་གོ་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་ཁོ་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལཔོ་ཐོབ་ད་ལུ་བཙུན་མོ་སྦེ་འབད་དགོ་པ་ཅིན་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་བསག་དགོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ག་ཅི་ལོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ལམ་ལུ་དཀའ་བ་སྤྱད། བསམ་གཏན་ལོ་12་དེ་རེ་ཏེ་སྒོམ་མི་གི་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་བསམ་གཏན་ལས་ཚུར་བཞེངས་ཏེ་བྱོནམ་ད་ལུ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་གིས་སྦེ་བསམ་གཏན་ལས་བཞེངས་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་འོ་ཐུག་དྲངས་ཚུགས་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་གིས་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བསགས་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་གི་བཙུན་མོ་ཐོབ་ཟེར་མི་ཅིག་གོ་གོཝ་མས་ད་ཁོང་གིས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་གོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་དེ་ལས་ད་ད་རེས་ནངས་པ་དྲང་སྲོང་དཀའ་ཐུབ་ཅན་མི་ལེ་ཤ་འདུག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་བསམ་གཏན་ལས་བཞེངས་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་བསོད་ནམས་བསག་ནི་གི་ཆེད་དུ་ལུ་ད་འོ་ཐུག་བསྐོལ་ཏེ་དྲང་གེ་ཟེར། ཏེ་ཁོང་ར་གཉིས་བསྟུན་གྲོས་རྐྱབ། འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོའི་གི་བཙུན་མོ་འབད་དགོ་པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཁོང་ར་གཉིས་བསྟུན་གྲོས་རྐྱབ་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་ག་ཅི་བཟོ་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ད་རེས་ནངས་པ་དྲང་སྲོང་ནག་པོ་སྤྱོད་པ་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་འོ་ཁོང་གིས་སངས་རྒྱས་ག་ཅི་ལོ་ཨ་ནི་རྒྱལ་པོའི་གི་སྲས་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་འདི་ཨིནམ་མ་ཤེས་པས་པ་ཏེ་དཀའཝ་སྤྱད་མི་འདི། ད་ཨ་ནི་ད་དཀའ་ཐུབ་ལས་བཞེངས་ཏེ་བྱོན་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདུག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འོ་ཐུག་དྲང་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་གཉིས་ཏེ་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་གི་བཙུན་མོ་ཐོབ་ནི་མས་ཟེར། ཏེ་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་དེ་ལས་ཏེ་ཧེ་མ་ར་ཏེ་བ་མེན་1000་ཡོད་པས་ཟེར་མས། 1000་གི་ཨོམ་བཞོ། ཨ་ནི་བཞོ་ཞིནམ་དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ་500་གི་ཨོམ་ནང་བླུགས། བ་མེན་500་གི་ཨོམ་སྦེ་བཟོ། དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཡར་ལས་མར་བཅུད་བསྡུ་ཡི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 ། བ་མེན་1000་གི་ཨོམ་འདི་500་གི་ནང་བཟོ། 500་གི་ཨོམ་འདི་250་སྦེ་བཟོ། 200་གི་འདི་125་སྦེ་བཟོ། དེ་ལས་དེ་ལས་63་སྦེ་བཟོ། དེ་ལས་32་སྦེ་བཟོ། དེ་ལས་16། དེ་ལས་བརྒྱད། དེ་ལས་ལན་16། ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཨོམ་ཡར་མར་ཉིས་ཁུག་ལས་ཉིས་ཁུག་བཙགས། དེ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨོམ་གི་བཅུད་བསྡུ་སྟེ་གིས་བཙག་བཙགཔ་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་བཙག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་ཨོམ་གི་བཅུད་འདི་བསྡུ་ཚརཝ་ད་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་འབྲས་དཀརཔོ་ཏེ་ཆུམ་དཀརཔོ་བླུགས། ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་འོ་ཐུག་སྦེ་ཏེ་བཙོ་སྟེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཙོ་སྟེ་ཏེ་དགེ་སྦྱོང་གཽ་ཏ་མ་ལུ་ཏེ་དྲང་ནི་སྦེ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ལྷ་ཚངས་པ་དང་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་ཏེ་དེ་ལས་འོ་ཐུག་འདི་ནང་ལུ་འོ་ཐུག་འདི་ཏེ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་གིས་བཞེས་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ཁོ་ཏེ་ཡེ་ཤེས་རྟོགས་སངས་རྒྱས་འོང་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གིས་དེ་ནང་ལུ་ ཏེ་སྨན་བླུགས་བླུགསཔ་ཨིན་ཟེར་མས། ཨ་ནི་འོ་ཐུག་འདི་བཞེས་ཅི། སྐུ་གཟུགས་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ནུས་སྟོབས་རྒྱས་ནི་གི་དེ་ལས་ཏེ་སྨན་འདི་ཚུ་བཏབ། ཏེ་འོ་ཐུག་འདི་བསྐོལ་བ་ལས་ཏེ་ཟ་ཡི་འོ་ཐུག་གི་རླངསམ་འདི་ནང་ལས་ཏེ་ད་འཁོར་ལོ་བུམ་པ་པདྨ་བཀྲ་ཤིས་རྟགས་བརྒྱད་གཡུང་དྲུང་འཁྱིལ་ཁུག་གི་ཏེ་རྟགས་འདི་ཚུ་མ་འདྲཝ་གནམ་མེད་ས་མེད་བྱུང་། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཁོང་གིས་འོ་ཐུག་འདི་སྤུས་ཚད་སྦེ་བཟོ། བཅུད་ལས་བཅུད་བཏོན། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ལྷ་ཚངས་པ་དང་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་ཏེ་ལུས་ཀྱི་ཏེ་གཟི་བརྗིད་སྐྱེ་ནི་གི་མཐུ་སྐྱེ་ནི་གི་ཏེ་སྨན་འདི་ཚུ་བཏབ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་དྲང་ནི་སྦེ་ཀྲིག་ཀྲི་སྦེ་བཟོ་བཞགཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་ཏེ་ཀུན་ཏུ་རྒྱུ་ཉེར་འགྲོ་ཟེར་མི་གི་དྲང་སྲོང་ཅིག་ཡོདཔ་མས། ད་ཨ་ནི་གིས་འོ་ཐུག་འདི་ཁོ་ལུ་གནང་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཁོང་གིས་བྱིན་མ་བཏུབ་པས། དེ་ལས་དེ་ཁྱོད་ལུ་དྲང་ནི་གི་མེད་ཟེར། ད་དེའི་ནངས་པ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་ཤེལ་གྱི་ཧོད་ད་རུང་ཏེ་ཤེལ་གྱི་དྭངས་མ་ཤེལ་ནང་བླུགས། ད་རུང་ཤེལ་འདི་བཙུགས་སའི་གི་ཧོད་ཕྱི་ལས་གསེར་གྱིས་བཟོ། གསེར་གྱི་ཨ་ནི་གཞོང་ལྡེམ་བཟོ། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་བཙུགས་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཤེལ་ནང་ལས་ཚུར་གསེར་གྱི་རྣམ་ཅོ་ཧེ་མ་འོ་ཐུག་འདི་བསྐོལ་ཀྲིག་ཀྲི་སྦེ་བཟོ་ཤེལ་གྱི་བུམ་པ་ནང་དེ་བཞག། དེ་ལས་ནཱ་ཏེ་ཡར་དྲང་རནམ་ད་ད་རུང་དེ་གིས་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་ཏེ་གསེར་གྱི་ཧོད་བཟོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནཱ་བླུགས་བཞགཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་ཚངས་པ་གནས་གཙང་མའི་རིགས་ཀྱི་ལྷ་འདི་ཚུ་ཏེ་བྲམ་ཟེ་ལུ་སྤྲུལ་ཏེ་འོང་མི་ཟེར་མས་པ། ཏེ་བྲམ་ཟེ་ལུ་སྤྲུལ་ཏེ་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་བུམོ་གཉིས་དེ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ་ཏེ་ད་བུམོ་གཉིས་དེ་གིས་ཝའི་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་འོང་ནི་མས་ཟེར། ཏེ་འོ་ཐུག་འདི་ཏེ་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚངས་པ་བརྒྱ་བྱིན་གནས་གཙང་མའི་རིགས་ཀྱི་ལྷ་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་བྲམ་ཟེ་ལུ་སྤྲུལ་ཏེ་བྱོན་བྱོནམ་མས་པ། ཏེ་བྱོནམ་ད་ལུ་ཁོང་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་བུམོ་གཉིས་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཁོང་ལུ་ཕུལ་ད་པ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་བསོད་ནམས་བསགས་ནི་མས་ཟེར། ཏེ་འོ་ཐུག་འདི་ཁོང་ལུ་དྲངམ་ད་དང་མ་ར་བརྒྱ་བྱིན་ལུ་ཕུལ་ནུག་པ། ད་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་བཞེས་མ་བཏུབ་པས། ཕར་ང་ལུ་འདི་མི་བཏུབ། ང་བ་མཐུ་ཆེ་བོ་ཅིག་ལུ་དྲངས་ཟེར། དེ་ལས་ཚངས་པ་ལུ་དྲངས་ནི་འབདཝ་ད་ཚངས་པ་གིས་ང་ལུ་ཡང་མི་བཏུབ། ང་བ་བྱིན་རླབས་ཆེ་བོ་མཐུ་ཆེ་བོ་བཞེས་ནི་ཡོད། དེ་ལུ་དྲངས་ཟེར། དེ་ལས་གནས་གཙང་མའི་རིགས་ཀྱི་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་བཞེས་མ་བཏུབ་པས། དེ་ལས་ཏེ་གནས་གཙང་མའི་རིགས་ཀྱི་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་དེ་ཚུ་འོ་ཐུག་འདི་ང་ལུ་མེན། དེ་བ་དེ་མ་ཏེ་ད་ཚུན་ཚུན་ནོར་ཀོ་ལུ་དཀའཝ་སྤྱད་མི་གི་ང་བཅས་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་ཏེ་ཆུ་མོ་ནཻ་རཉྫ་ན་གི་འགྲམ་ལུ་ལོ་དྲུག་དཀའ་བ་སྤྱད་དེ་གི་དཀའ་ཐུབ་ཀྱིས་ཐུབ་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སྐྱེ་བ་ཐ་མ་པ་ཅིག་ཡོད། ཨ་ནི་ལུ་ཕུལ། ཨ་ནི་ལུ་ཕུལ་བ་ཅིན་ཏེ་ཁྱོད་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བསགས། ཏེ་ཁྱོད་རའི་གི་འདོད་པ་ཐམས་ཅད་འགྲུབ་འོང་ཟེར། དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་བུམོ་གཉིས་འདི་གིས་ཏེ་འོ་ཐུག་འདི་འབག་སྟེ་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གི་ཏེ་རྩ་བ་ལུ་སོང་སོངམ་ཨིན་མས། ཏེ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་ད་ཨ་ནི་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གི་རྩ་བ་ལུ་སོང་། དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འདི་ཕར་སྐོར་ར་རྐྱབ་སྟེ་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་སྤོས་མེ་ཏོག་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་རྣམ་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལྷ་ཡི་མཆོད་པའི་གི་བྱེ་བྲག་ཏེ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཕུལ་ཏེ་སྡོད་ནུག་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མར་ཆུ་བོ་ནཻ་རཉྫ་ན་གི་འགྲམ་ལུ་བྱོན། ཏེ་སྐུ་ཁྲུས་མཛད། ཏེ་ཨ་ནི་སྐུ་ཁྲུས་མཛད་པར་བྱོན་མི་གི་སྐབས་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དཀའཝ་སྤྱད། ཏེ་སྐུ་འུ་སྡུག་ཐང་ཆད་ཆད་སྦེ་ཏེ་ཡར་བཞེངས་མ་ཚུགས། ཏེ་ཡར་མར་རྩ་བ་འདི་སྐུ་ཁྲུས་གནང་ཚརཝ་ད་ཡར་བཞེངས་ནི་འབདཝ་ད་བཞེངས་མ་ཚུགས་པར་དེ་ལས་མར་ཆུ་ཤིང་གི་ཨ་ནི་ཆུ་བོ་ནཻ་རཉྫ་ན་གི་འགྲམ་ལུ་ཤིང་ཨ་ཛུ་ན་ཟེར་མི་གི་ ཏེ་ཡལ་ག་ཅིག་འདུག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཤིང་ཨ་ཛུ་ན་ཟེར་མི་གི་ཡལ་ག་འདི་ཏེ་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་ཝའི་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡར་བཞེངས་མ་ཚུགས་པར་བཞུགས་ནུག་ཟེར་ཁོང་གིས་ཞལ་ལག་འདི་མར་གཡབ། དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་ཕྱག་གུ་འཇུས་ཏེ་གི་སྦེ་ཕྱག་འདི་ཨ་ནི་ཤིང་གི་ཞལ་ལག་གུ་འཇུས་ཏེ་གི་སྦེ་ཡར་བཞེངས། དེ་ལས་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་ཆོས་གོས་རྣམ་གསུམ་ཏེ་ངུར་སྨྲིག་གི་ཏེ་ན་བཟའ་འདི་ཚུ་གསོལ་སྦེ་སྦེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ན་བཟའ་འདི་ཚུ་གསོལ་བའི་སྐབས་ལུ་ད་ཨ་ནི་ཆུ་བོ་ནཻ་རཉྫ་ན་གི་འགྲམ་ལུ་ཀླུ་ཡི་བུ་མོ་གིས་ད་ཨ་ནི་སྟོན་པ་བཞུགས་སའི་གི་ཏེ་ད་ལྟ་ར་སེང་གེ་གི་ཁྲི་ཅིག་ཕུལ་ཕུལཝ་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་སེང་གེ་གི་ཁྲི་ཅིག་ཕུལ། དེ་ལས་ཨ་ནི་སེང་གེ་གི་ཁྲི་འདི་གུ་ཏེ་སྐུ་ཁྲུས་གནང་ཚར་ན་བཟའ་འདི་ཚུ་བཞེས་ཚར་སྦེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སེང་གེ་གི་ཁྲི་འདི་གུ་བཞུགསཔ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་ཞིང་པའི་བུ་མོ་ཏེ་ལེགས་སྐྱེས་མ་དང་ཏེ་མོ་གི་ཆ་རོགས་ཏེ་དགའ་སྟོབས་མ་ཟེར་མི་འདི་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་འོ་ཐུག་ཕུལ་བ། ཏེ་ཨ་ནི་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཁྱོད་ཀྱིས་བཞེས་གནང་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་བཞེས་པ་ཅིན་ཕར་ཏེ་བཞེས་ཚརཝ་ཅིག་དེ་ལས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྐུ་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་བསོད་ནམས་དང་ཤེས་རབ་ཀྱི་སྟོབས་ཀྱིས་ཧེ་མ་བ་ལྷག་སྦེ་འགྱུར་ཏེ་གི་སྦེ་སྐུ་གསེར་གྱི་བསྟན་པ་ཕྱེ་བ་ལྟར་དུ་ཟེར་འདུག་པ་སྨོ་ཨ་ནཱ་ལུ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་གསེར་གྱི་བསྟན་པ་ཟེར་བ་ཅིན་མ་ཅ་ར་ཏེ་ལྕགས་བརྡུང་ནི་གི་མ་ལས་ཀྱི་བསྟན་ད་གསེར་གྱི་བཟོ་བཟོཝ་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་ཏེ་འོང་ཆེ་བ་ཅིན། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སྐུ་གསེར་གྱི་ཁ་དོག་བཟང་པོ་བརྒྱད་མཚན་བཟང་པོ་32དང་དཔེ་བྱད་བཟང་པོ་80དང་དེ་ཚུ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་རང་བཞིན་མེད་པ་ད་ཨ་ནི་འོ་ཐུག་བཞེས་ཚརཝ་ཅིག་ཐོན་ཐོནམ་མས་སྨོ་ལགས། ཕར་ང་བཅས་ར་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་མཛད་པ་12ཀྱི་བསྟོད་པ་ནང་ལུ་ཞིང་པའི་བུ་མོ་འོ་ཐུག་སྦྲང་རྩི་ཅན། འཐུངས་པའི་མོད་ལ་མཚན་དཔེའི་དཔལ་གྱིས་སྤེལ། མཐུ་སྟོབས་གཞན་གྱིས་ཐེག་པར་མ་གྱུར་ཚེ། རྡོ་རྗེ་གདན་དུ་གཤེགས་པ་གསོལ་བ་འདེབས་ཟེར་ཡོདཔ་སྨོ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཐོན་སྦེ་སོངམ་ད་ལུ་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་གསེར་གྱི་ཧོད་ནང་སྦེ་ཕུལ་ཕུལཝ་སྨོ་ཁོང་གིས་འོ་ཐུག་འདི། ཏེ་གསེར་གྱི་ཧོད་ནང་ཕུལཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་སྟོན་པ་གིས་ཝའི་ད་ཨ་ནི་གསེར་གྱི་ཧོད་འདི་དགྲ་འདི་ར་ང་ལུ་ཨིན་ན་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོང་གིས་ཨིན། ཏེ་དགྲ་འདི་ར་ནཱ་ལུ་ཕུལཝ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་སྟོན་པ་གིས་ཨ་ནི་གསེར་གྱི་ཏེ་ད་གཞོངམ་ནང་སྡོད་སྡོད་པའི་གི་འོ་ཐུག་འདི་བཞེས་ཚརཝ་ཅིག་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་གསེར་གྱི་ཧོད་འདི་ཏེ་འཁྱུ་འཁྱུཝ་འདི་དེ་ལས་མར་གསེར་གྱི་ཧོད་འདི་འཁྱུ་བཀལ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཕྲང་ཕྲང་ར་ ག་ཅི་ལོ་ཨ་ནི་ཀླུ་གིས་བཟུང་བཟུངམ་མས་སྨ་རེ། ཀླུ་གིས་ཨ་ནི་གསེར་གྱི་ཧོད་འདི་ཁོང་དགོ་ནི་སྦེ་སྟོན་པ་གིས་བཞེས་བཞེསཔ་ཨ་ནི་འབུལ་ནི་འབདཝ་ཅིག་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་བྱ་ཁྱུང་ལུ་སྤྲུལ། དེ་ལས་ཀླུ་ཡི་ལགཔ་ལས་ཨ་ནི་གསེར་གྱི་ཧོད་འདི་འཕྲོག་སྟེ་ཏེ་ཡར་ལྷ་ཡུལ་33ལུ་འབག་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཡར་ལུ་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་མི་ལོ་རྒྱུས་མས་ལགས། ཏེ་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་བུམོ་གཉིས་ལུ་ཏེ་བཀའ་གནང་གནངམ་མས་ཝའི། ད་ཁྱེད་ཀྱིས་ང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་བསོད་སྙོམས་ཏེ་ཨ་ནི་གི་འོ་ཐུག་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་རོ་བརྒྱ་དང་ལྡན་པ་ཨ་ནི་སྦེ་ཕུལ་མི་འདི་དོན་དག་ག་ཅི་གུ་ཏེ་ཁྱེད་ཀྱི་འདོད་པ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་བུམོ་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་ང་བཅས་གཉིས་ཨ་ནི་སྦེ་ནཱ་ལུ་དྲང་དགོ་མི་འདི་དེ་ལས་ཏེ་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་གི་སྲས་ག་ཅི་ལོ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་གི་སྲས་གཞོན་ནུ་དོན་ཀུན་གྲུབ་པ་འདི་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ལུ་འགྱོ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། ཏེ་ཁོང་གིས་མ་གོ་བས་པ་ཏེ་ཁོ་རབ་ཏུ་བྱུང་མི་ཟེར། ཏེ་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ལུ་འགྱོ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། ཏེ་ནཱ་ལུ་ཁྱོད་ལུ་འོ་ཐུག་དྲང་མི་གི་བསོད་ནམས་འདི་གིས་ཁོ་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ཏེ་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་འགྱུར་བའི་ཚེ་ན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཁོ་གི་བཙུནམོ་སྦེ་ཐོབ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ཞུཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་སྟོན་པ་གིས་གསུངམ་ཨིན་པས། ཨིན་མས། ད་དེ་ཁྱེད་ཀྱི་འདོད་པ་དེ་ཏེ་གྲུབ་མི་ཚུགས། ཏེ་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རོགས་དེ་ཧེ་མ་ལས་རྒྱལ་སྲིད་སྤངས་ཏེ་གི་སྦེ་རབ་ཏུ་བྱུང་། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་མས་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་སྦེ་ར་ཡར་སོང་པ་ཅིན་དེ་ད་ཁོ་གིས་བཞེད་པའི་གི་དོན་ག་ཅི་ར་ཡོད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་དེ་གྲུབ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཏེ་བསྔོ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ཁོང་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་དེ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་མས་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ད་ལྟོ་མར་ཆུ་བོ་ནཻ་རཉྫ་ན་གི་འགྲམ་ལུ་ཏེ་ཀླུ་གིས་ཕུལ་མི་གི་སེང་གེ་གི་ཁྲི་དེ་ཏེ་རོགས་ཀླུ་ཡི་བུམོ་འདི་ཚུ་གིས་མར་འོག་ཀླུ་ཡུལ་ལུ་འབག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་མཆོད་རྟེན་བརྩིགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཨ་ནི་ཡོད་པའི་ལོ་རྒྱུས་མས། ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ཏེ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཟེར་བའི་སྐབས་དེ་ལུ་ད་སངས་རྒྱས་ཐངས་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཏེ་གསུངས་ནུག་པ་སྨོ། ཏེ་ད་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དེ་ནང་ལུ་མདོར་བསྡུས་ཅིག་གིས་སྨྲས་པ་ཏེ། འདིས་ངེས་པར་མི་འབྱུང་ངོ་ཞེས་སུན་ཕྱུང་ནས། དེ་དག་གིས་འཁོར་ལྔ་སྡེ་དང་འགྲོགས་ནས་ཆུ་ཀླུང་ནཻ་རཉྫ་ན་དུ་ཕྱིན་ཏེ་ཟས་སྐོམ་བཅད། མཁའ་ཁྱབ་ཀྱི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས་ཏེ་དཀའ་བ་ལོ་དྲུག་སྤྱད་དོ་ཟེར། སྐུ་ཡི་མདངས་ནག་པོ་དང་རིད་པར་འགྱུར་བས་དགེ་སྦྱོང་ནག་པོ་ཞེས་མིང་ཟེར། དེ་ནས་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་རྣམས་ཀྱིས་སེ་གོལ་གྱི་སྒྲས་བསླངས་ཏེ་མི་གཡོ་བའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་དེ་ལས་དེ་བཅུག་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་གྲོང་པའི་བུ་མོ་ལེགས་སྐྱེས་མ་གིས་ཕུལ་བའི་གི་འོ་ཐུག་སྦྲང་རྩི་གི་སྙིང་པོ་ཅན་བཞེས་པའི་གི་མོད་ལུ་ཏེ་སྐུ་གསེར་གྱི་བསྟན་པ་ཕྱིས་པ་ལྟར་སོང་། ད་ཨ་ནི་རྒྱུད་ལས་དེའི་ཚེ་ནང་ལུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ཕར་རྒྱུད་སྡེ་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ་རྣམ་སྨིན་གྱི་ལུས་དེ་ཉིད་དུ་བཞག་ནས་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ལུས་འོག་མིན་གྱི་ལྷ་ཡི་ཁང་བཟང་དུ་གཤེགས་ནས་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་ཏིལ་གྱི་གང་བུ་ཙམ་དུ་དེ་གང་བ་འདུས་པ་ལ་ རྡོ་རྗེ་དབྱིངས་ཀྱི་དབང་ནོས་ཏེ་མངོན་པར་རྫོགས་པར་སངས་རྒྱས་ནས་སླར་སྤྲུལ་པའི་སྐུ་དེ་ལ་ཞུགས་ནས་འཚང་རྒྱ་ཡི་ཚུལ་བསྟན་པས་ཡང་དག་སངས་རྒྱས་དེར་སངས་རྒྱས། སྤྲུལ་པ་པོ་ཆེ་འདིར་སངས་རྒྱས་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་མི་འདི་ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གིས་འབད་ས་མ་ཤེསཔ་མ་མཐོངམ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་ད་འོ་ཐུག་འདི་ཚུ་བཞེས་ག་ཡི་འབད་དེ་འབད་སོངམ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་མཐོང་མི་རྣམ་སྨིན་གྱི་སྐུ་གཟུགས་འདི་དེ་ནང་ར་བཞག་ཞིནམ་ལས་དེ་ནང་ལས་ཐུགས་འདི་ཏེ་ཡར་འོག་མིན་གྱི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་བྱོན། ད་ཨ་ནི་ཡར་འོག་མིན་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཏེ་ཏིལ་གྱི་གོང་བུ་འདུས་པ་ལྟ་བུ་ལས་རྡོ་རྗེ་དབྱིངས་ཀྱི་དབང་ནོས་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་སངས་ཡར་རྒྱས། སངས་རྒྱས་ཞིནམ་ལས་ལོག་སྟེ་ར་ཡར་འོག་མིན་གྱི་ཡར་ལས་མར་བྱོན་ཏེ་གི་སྦེ་ལོག་སྟེ་ར་ནཱ་སྤྲུལ་པའི་སྐུ་དེ་ལུ་ཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ནཱ་རྡོ་རྗེ་གདན་ལུ་སངས་རྒྱས་མི་འདི་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཚུལ་བསྟན་བསྟནམ་ཨིན་ཟེར་མས་པ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཡང་དག་སངས་རྒྱས་དེར་སངས་རྒྱས་ཟེར་སངས་ངོ་མ་འདི་ཏེ་ཡར་འོག་མིན་ནང་སྦེ་རྒྱས་རྒྱསཔ་ཨིན་ཟེར། སྤྲུལ་པ་པོ་ཆེ་འདིར་སངས་རྒྱས་ཟེརཝ་ད་ནཱ་སངས་རྒྱས་མི་འདི་རྡོ་རྗེ་གདན་བྱང་ཆུབ་ཤིང་གི་རྩ་བར་སངས་རྒྱས་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྤྲུལ་པ་ཨིན་ཟེར། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་ཡང་དག་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་མངོན་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཟེར་མི་ཁྱད་པར་ད་ཨ་ནི་ཕྱེཝ་མས། ཡང་དག་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཟེར་མི་འདི་ཡར་ངོ་མ་ཏེ་འོག་མིན་གྱི་གནས་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་བཟུམ་སྦེ་ངོ་མ་ཡར་ཐུགས་ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོའི་ངོ་བོ་འདི་ཡར་སངས་རྒྱས་མི་འདི་ལུ་ཡང་དག་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཟེར། དེ་ལས་སྤྲུལ་པ་པོ་ཆེ་འདིར་སངས་རྒྱས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དག་ལུ་ཏེ་ད་སངས་རྒྱས་པའི་ཚུལ་སྟོན་མི་འདི་ལུ་ཏེ་མངོན་པར་རྫོགས་པར་སངས་རྒྱས་པ་ཟེར། ཏེ་ཡང་དག་སངས་རྒྱས་དང་མངོན་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཟེར་མི་ཁྱད་པར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཕྱེཝ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ང་བཅས་རྩ་བའི་བླ་མ་ཞིང་གཤེགས་ཏེ་དགེ་འདུན་རིན་ཆེན་གྱིས་ད་ཨ་ནི་གསུངས་ནི་ཡོད་ལགས། ཀུན་མཁྱེན་གྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་ར་བཞེདཔ་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྐབས་ལུ་ནཱ་ཡོད་ཞུ་ཡི་ང་གིས་མངོན་པ་ཀུན་མཁྱེན་གྱིས་མཛད་པའི་ཏེ་མངོན་པ་དགའ་བའི་རྨི་ལམ་ཡིད་ཀྱི་ཤིང་རྟ་ཟེར་མི་འདི་བཤད་པའི་སྐབས་ལུ་ད་ཨ་ནི་གི་ཁྱད་པར་ཅིག་བཤདཔ་ད་ལུ་ཏེ་དྲི་བ་བཀོད་མི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོན་ཡི་ལགས། ཡང་དག་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཨིན་ན་མངོན་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཨིན་པས་མ་ཁྱབ་པའི་ནང་ལུ་ག་ཅི་ལོ་ཟེར་ར་རོགས་ལེ་ཤ་ཐོན་ཡི། ཏེ་མ་པ་དོན་གྱི་གནད་ཁག་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་ལས་ད་མདོ་སྡེ་ལང་ཀར་གཤེགས་པ་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདོད་པའི་ཁམས་དང་གཟུགས་མེད་དུ་སངས་རྒྱས་མངོན་པར་སངས་མི་རྒྱ། གཟུགས་ཀྱི་ཁམས་ཀྱི་འོག་མིན་དུ་འདོད་ཆགས་བྲལ་བ་ཁྱོད་སངས་རྒྱ། ཞེས་གསུངས་པ་ཐེག་པ་ཆེ་ཆུང་གི་ཁྱད་པར་ཨིན་ཟེར་མས་པ། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཐེག་པ་དམན་པ་གི་སྐབས་སུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཐེག་དམན་གྱི་སྐབས་སུ་འབད་བ་ཅིན་སངས་རྒྱས་ས་འདི་རུ་ཏེ་ད་ལམ་ལྔ་སྟན་ཐོག་གཅིག་ལུ་ཏེ་ད་སངས་རྒྱས་ཏེ་གི་རྡོ་རྗེ་གདན་བྱང་ཆུབ་ཤིང་གི་རྩ་བ་ལུ་ཟད་དང་མི་སྐྱེ་བ་གི་ཡེ་ཤེས་རྙེད་མི་འདི་ར་ཨིན་ལགས། ཐེག་པ་ཆེན་པོ་གི་སྐབས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ད་ལྟོ་ནཱ་མདོ་སྡེ་ལང་ཀར་གཤེགས་པ་ལས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་འདོད་པའི་ཁམས་དང་གཟུགས་མེད་ཀྱི་ཁམས་ནང་ལུ་སངས་རྒྱས་སངས་མི་རྒྱས་ཟེར། གཟུགས་ཀྱི་ཁམས་ནང་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཁམས་གནས་རིས་17གྱི་ནང་ལས་ཏེ་མ་གཙང་མའི་གནས་དང་སྤངས་པ་ཡི། འོག་མིན་གནས་མཆོག་དམ་པ་འདི་ཟེར། གནས་གཙང་མའི་གི་ཏེ་ཡར་འོག་མིན་ཟེར་མི་ཅིག་ཨ་ནཱ་ལུ་སངས་རྒྱས་པའི་ཟེར་མི་ཐེག་ཆེན་གྱི་མས། ད་རུང་ཡར་རྒྱུད་སྡེ་འདི་ཚུ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཡར་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཏེ་རྒྱུད་སྡེ་གི་དགོངས་པ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རྣམ་སྨིན་གྱི་ལུས་ཡར་ཨ་ནི་ལུ་བཞག་ཞིནམ་ཏེ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ལུས་ཡར་འོག་མིན་ལུ་ཁང་བཟང་ལུ་བྱོན་ཞིནམ་སྦེ་འོག་མིན་སྟུག་པོ་བཀོད་པའི་ཞིང་ཁམས་མས། ཏེ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཏིལ་གྱི་གང་བུ་འདུས་པ་ཙམ་ལས་ཏེ་ད་རྡོ་རྗེ་དབྱིངས་ཀྱི་དབང་ནོས་ཞིནམ་སྦེ་ཏེ་ཡར་སངས་ཡང་དག་སངས་རྒྱས། ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་ནཱ་སྤྲུལ་པ་སངས་རྒྱས་པར་བྱོན་མི་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ར་ཐེག་དམན་གྱི་ལུགས་ལས་གཅིག་ཐེག་ཆེན་གྱི་ལུགས་ལས་གཅིག་ཏེ་རྒྱུད་སྡེ་གི་ལུགས་ལས་གཅིག་སྦེ་ཏེ་ཁྱད་པར་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བཞེདཔ་ཨིན་མས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ད་ཞུ་ནི་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་དེ་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་ཞིང་པའི་བུ་མོ་ལེགས་སྐྱེས་མ་གིས་ཕུལ་མི་འདི་རྐྱངམ་གཅིག་གིས་མི་དོ་ཡ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་ལྷ་སྲིན་སྡེ་བརྒྱད་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ལྟོ་འཕྱེ་ལ་སོགས་པ་སྡེ་བརྒྱད་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་ཀྱང་སྡེ་བརྒྱད་བྱེ་བ་ཕྲག་60གིས་ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཏེ་ཁ་ཟས་མ་འདྲཝ་ཏེ་བཟང་དགུ་འདི་ཚུ་ཐོགས་ཏེ་གི་སྦེ་ ཏེ་ད་རིས་ཏེ་གྲངས་སུ་ཆེན་པོ་ལུ་གྲངས་མ་འཇོག་དགོ་པས་ཟེར་ཕུལཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ཏེ་ག་ར་ཕུལ་ཏེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ག་གིས་ར་ཕུལ་རུང་དེ་བཞེས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་ར་ཕུལ་མི་གཅིག་གིས་གཅིག་མ་མཐོང་པས། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་བྱིན་གྱིས་བརླབས། ཏེ་ད་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ལྷ་སྲིན་ལྷ་མ་སྲིན་སྡེ་བརྒྱད་འབྲེལ་བའི་གི་ཚོགས་ཏེ་ད་བྱེ་བ་ཕྲག་སྦེ་སྤུངས་ཏེ་འོངམ་ད་འབད་ས་ཅི་རུང་གཅིག་གིས་གཅིག་མ་མཐོང་པས། བྱིན་གྱིས་བརླབས་པའི་ཤུལ་ལས་ཏེ་ཆ་མཉམ་གྱིས་གསོལཝ་མ་དྲངམ་མ་ཚད་གྲངས་ཚད་ཅིག་ཆ་མཉམ་ར་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་མས། སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ལུ་བསོད་ནམས་བསག་ནི་གི་ཆེད་དུ། ད་དེའི་ཚེ་ན་ལུ་ཏེ་བཞེས་པ་དྲངས་ད་པ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་གི་ཚོགས་རྫོགས་ནི་སྨོ་སྨོ་ལགས། ཏེ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མཛད་པ་ཟེར་མི་འདི་ད་ཨ་ནི་སྨོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་གྲོང་ཁྱེར་བདེ་ཆེན་ནང་གི་བུམོ་ཏེ་ལེགས་སྐྱེས་མ་གི་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་ཕྱག་ཞུ་མི་བུམོ་ཞིང་པའི་བུམོ་ལེགས་སྐྱེས་མ་གི་ཕྱག་ཞུ་མི་གྲུ་མོ་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་ཟེར་མས། གྲུ་མོ་ཟེར་མི་འདི་ཤི་སྟེ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཕར་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་ཁ་ཤ་གིས་དཀྲིས་ཏེ་ཕར་དུར་ཁྲོད་ལུ་བཞག་སྟེ་ཡོདཔ་ཡོདཔ་མས། ད་ཨ་ནི་དུར་ཁྲོད་ལུ་བཞག་མི་གི་རས་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གཟིགས་ཞིནམ་ལས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་མར་ལས་ཕར་སྨད་དཀྲིས་སྦེ་བཀྱི་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཕར་ཏེ་ཨ་ནི་ཞིང་པའི་བུམོ་ལེགས་སྐྱེས་མ་གི་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་མི་གྲུ་མོ་ཟེར་མི་འདི་གི་རོ་འདི་གུ་བཀྱི་བཞག་མི་གི་རས་འདི་ དེ་ལས་ཏེ་ཚུར་ལེན། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ལེན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་བཀྱི་ནི་འབདཝ་ད་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་ཕྲང་ཕྲང་དེ་སྦེ་བཞེས་མ་ད། ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ད་ཆུ་འཁྱུ་གེ་ཟེར་རུང་ཡང་བཞེས་མ་བཏུབ་པར་གནང་མ་བཏུབ་པར་ཆུ་ཡང་ཁོ་ར་གིས་འཁྱུ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལྷ་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཧ་ལས་ཚར་ཡི། ད་ན་བཟའ་འདི་ཚུ་ཕྱག་དར་ཁྲོད་ཀྱི་ན་བཟའ་ཨིན་མི་གི་ཁར་ལུ་ལྷག་པར་དུ་དུར་ཁྲོད་ཀྱི་རས་འདི་ཚུ་ན་བཟའ་ཨ་ནི་སྦེ་བཞེསཔ་མས་ཟེར། ཡར་འོག་མིན་གྱི་བར་དུ་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ངོ་མཚར་ཆེ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འདྲ་བའི་ཟེར་མས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གི་ན་བཟའ་འདི་ཏེ་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་ང་བཅས་ཀྱིས་འཁྱུ་སྟེ་ཕུལ་གེ་ཟེར་སླབ་རུང་ཏེ་ཞལ་གྱིས་བཞེས་མ་བཏུབ་པར་ཏེ་ང་ར་གིས་འཁྱུ་ནི་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་ཕྲང་ཕྲང་ར་ཏེ་ད་ཆུ་འཁྱུ་དགོ་པས་ཟེར་ཐུགས་བཞེད་གནངམ་ཅིག་ཏེ་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ཆུའི་རྫིང་བུ་ཅིག་སྤྲུལ། ཝའི་ད་ཨ་ནི་གོ་ལ་འདི་ཆུ་འཁྱུ་སའི་གི་རྡོ་ལེབ་ཅིག་ཡོད་རུང་བཏུབ་པས་མནོ་བ་ཅིན་ད་རུང་ལྷ་ཡི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་དེ་ནང་ལུ་རྡོ་ལེབ་ཅིག་སྤྲུལ་ཏེ་གིས་ཕུལ། ད་ཨ་ནི་ལས་ཏེ་དེ་ལས་ལྷ་འདི་ཚུ་གིས་འཁྱུ་གེ་ཟེར་རུང་ཟེར་མ་བཏུབ་པར་ཏེ་ཁོ་ར་གིས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་གི་དུར་ཁྲོད་ཀྱི་ཨ་ནི་རོ་འདི་གུ་ལས་ཏེ་ཚུར་ལེན་མི་གི་ཏེ་རས་འདི་ཏེ་ཆུ་འཁྱུ་ནི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ཆུའི་རྫིང་འདི་གི་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་བདུད་འདི་ཚུ་གིས་བར་ཆད་རྐྱབ། ཏེ་རྫིང་འདི་གི་རྩ་བ་ལུ་འགྱོ་མ་ཚུགས་པའི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གད་པ་སྦོམ་ཅིག་སྤྲུལ་སྤྲུལཝ་ཨིན་ཟེར་མས། དེ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་གད་པ་སྦོམ་ཅིག་སྤྲུལཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་རྫིང་འདི་གི་ཏེ་རྩ་བར་ཏེ་ཤིང་སྦོམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་མས། སྒྲུབ་བྱེད་ཟེར་མི་གི་ཤིང་སྦོམ་ཅིག་ཡོདཔ། ད་ཨ་ནི་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་སྟོན་པ་གིས་བཀའ་གནང་ནི། བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་གིས་ཝའི་ཤིང་གི་ལྷ་མོ་ལུ་གསུངས་གསུངསམ་མས། ཝའི་ཤིང་གི་ཡལ་ག་འདི་མར་བཅག་ཤོག་ཁོ་རེ། ང་ཨ་ནི་གོ་ལ་འདི་ཆུ་འཁྱུ་ཞིནམ་ལས་ཡར་འཛེགས་འགྱོ་དགོ་པས་ཟེར། ཏེ་ཁོ་མར་སྟོན་པ་ཨ་ནི་རྫིང་གི་མཐའ་མ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལྷ་ཡི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་ཕུལ་མི་རྡོ་ལེབ་གུ་ལུ་ད་ཨ་ནི་རས་ཀྱི་ཨ་ནི་ན་བཟའ་འདི་འཁྱུ་སྡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཡར་ལོག་ཡར་འགྱོ་མ་ཚུགས་པས། ཏེ་བདུད་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་གད་པ་སྦོམ་ཅིག་སྤྲུལ་སྤྲུལཝ་ཨིན་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཡར་ལུ་ཤིང་ཅིག་འདུག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྒྲུབ་བྱེད་ཟེར་མི་ཤིང་འདི་གུ་ལུ་ཤིང་གི་ལྷ་མོ་ཅིག་འདུག་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་གིས་ཤིང་གི་ལྷ་མོ་འདི་ལུ་བཀའ་གནང་ཡ། ཁྱོད་ཤིང་གི་ཞལ་ལག་འདི་མར་བཀུག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཤིང་གི་ལྷ་མོ་གིས་ཏེ་ཤིང་གི་ཞལ་ལག་མར་བཀུག་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ཨ་ནི་གི་ཤིང་གི་ཞལ་ལག་འདི་གུ་ལས་སྦེ་ཏེ་ལོག་ཏེ་གད་པ་འདི་གུ་ལས་ཡར་འཛེགས་ཏེ་གིས་སྦེ་བྱོན་མི་ལོ་རྒྱུས་མས། ཏེ་ཡར་བྱོན། དེ་ལས་ཡར་ཤིང་སྒྲུབ་བྱེད་ཟེར་མི་འདི་གི་རྩ་བ་ལུ་བཞུགས། ཏེ་ན་བཟའ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཁོ་ར་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཙེམ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་བཞེས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་ཚེ་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་གནས་གཙང་མའི་རིས་ཀྱི་ལྷ་ཡི་བུ་ཡུལ་དྲི་མ་མེད་པ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་ད་སྟོན་པ་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ན་བཟའ་ང་བཅས་ར་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ཚུ་ལས་བཞེས་མི་གི་ན་བཟའ་ལྷ་ཡི་ལྷ་རྫས་ཀྱི་གོས་འདི་ཚུ་མི་བཞེས་པས་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་གོས་ངུར་སྨྲིག་ཅིག་ཏེ་གོས་ཆེན་ཚོན་གསུམ་གྱི་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྔོན་པོ་བཙག་དང་ངུར་སྨྲིག་རྩི་ཟེར་རུང་ཡི་ཚོན་གསུམ་གྱི་ཁ་བསྒྱུར་བསྒྱུར་གྱི་ཏེ་ན་བཟའ་ཅིག་ཕུལ། ཏེ་ཨ་ནི་བཞེས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་མས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ལས་སྦེ་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཆོས་གོས་རྣམ་གསུམ་སྐུ་ལུ་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་ནངས་པ་ལས་ཏེ་ད་ཕར་གྲོང་ཁྱེར་གྱི་སྤྱོད་ཡུལ་ལུ་ཏེ་བྱོན་ཏེ།